ཚོགས་པ་ཡིན་ན་བཞུགས་སྟོད་ཀ་ནས་ཚོགས་མི་ང་དང་སྐྱིད་སྡུག་ཅི་ཤར་ན་ང་དང་རྒྱུ་འབྲས་རྒྱུ་ཞིག་ག་བརྟེན་ཏེ་གྲུབ་སྟེ་ནོག་ཟེར་ཅེས་རྒྱུ་འབྲས་དང་རྟེན་འབྲེལ་ཁ་གསལ་མཛད་མཁན་ཅིག་སེར་སྐྱ་ཕོ་མོ་ རྒན་གཞོན་ཚང་མ་ལ་ཡང་ཇུ་ལེ་ནང་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས་ཞུ་ཡིན། ད་དེ་རིང་ང་དང་ཉི་མ་ 25 པའི་ཞག་པོ་ང་དང་ཤ་ཅེ་སེ་རྒྱལ་སྲས་ལག་ལེན་སོ་བདུན་མའི་ནང་ནས་ང་དང་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་སྒོམ་ཚུལ་ཟེར་མཁན་པོ་སོང་ཚར་ཏེ། ད་ཀུན་རྫོབ་པའི་བྱང་ཆུབ་པའི་སེམས་སྒོམ་ཚུལ་ཟེར་མཁན་པོ་སོང་ཚར་ཏེ། ད་ང་དང་དོན་དམ་པའི་སེམས་བསྐྱེད་སྒོམ་ཚུལ་ཞུ་མཁན་པོ་ནོག་ད་དོན་དམ་པའི་སེམས་བསྐྱེད་སྒོམ་ཚུལ་ཞུ་མཁན་པོ་ད་ང་དང་ད་སྒོམ་ད་ཅི་ཞུ་ད་མཉམ་བཞག་གི་ཚུལ་ད་སྒོམ་ཚུལ་ཞིག་དང་། ད་སྟོང་པ་ཉིད་པོ་སྒོམ་ཚུལ་ཞིག་དང་། ཨེ་ནས་རྗེས་ཐོབ་པའི་གནས་སྐབས་ལ་ཡང་འདོད་ཆགས་དང་ཞེ་སྡང་ཡི་ཡུལ་ད་ག་དར་ཀ་སུ་བ་འདོད་ཆགས་སྐྱེ་དང་ཞེ་སྡང་སྐྱེ་དང་དེའི་ཡུལ་པོ་བདེན་ཞེན་སྤོང་བ། ད་བདེན་པ་གྲུབ་པ་ཞེན་པ་དེ་སྤོང་བའོ། སྒོ་ནས་ཅིག་དོན་དམ་སེམས་ཀྱི་སྒོམ་ཚུལ་པོ་ཤ་ད་ཛད་དེ་ནོག་ལེ། ད་དེ་བ་ཤོ་ལོ་ཀ་གསུམ་ཞིག་གི་ནང་ནས་ད་དང་པོ་མཉམ་བཞག་ཏུ་སྤྲོས་བྲལ་བསྒོམ་པ་ཟེར། ད་མཉམ་བཞག་གི་གནས་སྐབས་ལ་སྤྲོས་པ་དང་བྲལ་བའི་སྟོང་པ་ཉིད་ཧ་ལ། ད་དེའི་སྒོམ་ཚུལ་བོ་ང་དང་ཤོ་ལོ་ཀ་བཅོ་ན་ཚིག་རྐང་བཅོ་ན་ཚིག་རྐང་བཞི། ཇི་ལྟར་སྣང་བ་དེ་དག་རང་གི་སེམས། ཨེ་ནས་སེམས་ཉིད་གདོད་ནས་ཡང་སྤྲོས་པའི་མཐའ་དང་བྲལ། དེ་ཉིད་ཤེས་ནས་ཡང་གཟུང་འཛིན་མཚན་མ་རྣམས། དེ་ནི་ཡིད་ལ་མི་བྱེད་རྒྱལ་སྲས་ལག་ལེན་ཡིན་ཟེར་རིན་ཅིག་ད་བསྟན་པ་ཁོ་རང་པས་ད་འདིའི་ཚིག་བཞི་བས་ད་སྟོང་པ་ཉིད་ལྟ་ན་ཟ་དེ་འཇོག་སྟོང་པ་ཉིད་ཟེར་མཁན་པོ་ཤ་ད་ཟ་དེ་ཀྱག་ད་སྟོང་པ་ཉིད་ཞུ་མཁན་པོ་མ་ནི་ཁག་ཅན་ན་ནི་ཁག་ཅན་གྱུར་དུ་ཀྱག་ད་ཁག་ཅན་གྱུར་དགོས་ཤེས་པས་བཞག་སྟེ། སངས་རྒྱས་སི་ད་ང་དང་ཐབས་སྟོང་པ་ཉིད་ཟེར་མཁན་པོ་ཤ་ཅེས་དང་དེ་བོ་ཧ་གོ་བཅུག་ཅེས་སི་ཕིའ་སེམས་ཅན་ཀུན་ལ། དེ་ནས་སངས་རྒྱས་སི་ཐབས་མ་ན་ད་ཆོས་མ་ནི་སྣ་ཁ་མང་པོ་ཞིག་དེ་བའང་མ་ནི་ཐབས་མ་ནི་བརྒྱ་ཕྲག་མང་པོའི་སྒོ་ནས། དེ་བའང་མ་ནི་རིག་པ་མ་ནི་བརྒྱ་ཕྲག་མང་པོ་ནང་མཉམ་པོ་དེ་ནས་སྟོང་པ་ཉིད་པོ་སྟོང་པ་ཉིད་ཞུ་མཁན་པོ་ཤེས་བཅུག་ཅེས་སི་ཐབས། ཤེས་བཅུག་ཅེས་སི་ཆོ་ག་སྟོང་པ་ཉིད་དེ་ཆོ་ག་ཀུ་ལེ་ཀུ་ལེ་ཁྱེར་ཅེས་སི་ཐབས་དང་རིག་པ་མ་ནི་བརྒྱ་ཕྲག་མང་པོ་གསུངས་སོ་ཀྱག་ཟེར་རིན་ཅིག་ད་དེ་བ་ན་ཅི་ཕིའ་སྟོང་པ་ཉིད་དེ་ཆོ་ག་ཁྱེར་དགོས་ས་ཀྱག་ཟེར་ན་སེམས་ཅན་ཀུན་འཁོར་བའི་ནང་འཁོར་ཅེས་པོ་ ད་དེ་སྟོང་པ་ཉིད་ད་ཡིན་ཅེས་པོ་ང་དང་ནམ་རྒྱུན་ནས་ཞུ་ཅེས་པོ་འདོད་ཆགས་ཞེ་སྡང་གཏི་མུག་ཞུ་ནོག་པ། འདོད་ཆགས་ཞེ་སྡང་གཏི་མུག་གསུམ་གྱི་ནང་ནས་འདོད་ཆགས་དང་ཞེ་སྡང་གཉིས་ཀ་དེའང་གཏི་མུག་གི་བྱས་ཏེ་འཁོར་ཏེ་ནོག་ད་གཏི་མུག་པོ་པས་སེམས་ཅན་འཁོར་བ་ན་འཁོར་བཅུག་ག་ན་གཙོ་བོ་གཏི་མུག་པོ་ནོག་ད་གཏི་མུག་ཞུ་མཁན་པོ་ཅི་གཏི་མུག་ཟེར་ན་གཏི་མུག་ཟེར་ན་མ་ཤེས་པ། མ་རིག་པ། ད་མ་ཤེས་པ་ཅི་མ་ཤེས་ས་འཁོར་བའི་ནང་འཁོར་ཏེ་ནོག་ཅི་མ་ཤེས་ས་འདོད་ཆགས་སྐྱེས་ཞེ་སྡང་སྐྱེས་ཏེ་ནོག་དེ་ནས་དེའི་དབང་གིས་ལས་ངན་པ་ཞིག་བསགས་ཏེ་ནོག་དེའི་དབང་གིས་ང་དང་འཁོར་བའི་ནང་འཁོར་ཏེ་ནོག་ཟེར་ན་མཉམ་པོ་ད་དེ་སྟོང་པ་ཉིད་ཟེར་མཁན་པོ་མ་ཤེས་ས། འོ་དེ་ནོག་ལེ་ད། ཀ་ཅ་ལག་པོ་མ་ཤེས་ས་ནང་མཉམ་པོ་འདོད་ཆགས་སྐྱེད། ཞེ་སྡང་སྐྱེད། དེའི་འདོད་ཆགས་ནང་ཞེ་སྡང་སྐྱེད་ན་མཉམ་པོ་ལས་བཙོག་པོ་བཅོ། ལས་བཙོག་པོ་བཅོ་ན་མཉམ་པོ་ཡང་ང་དང་འཁོར་བའི་ནང་སྐྱེ་ཅེས་སི་དེ་མ་ཤེས་པའི་འོ་ང་དང་སྟོང་པ་ཉིད་པོ་མ་ཤེས་ས། ད་དེ་སྟོང་པ་ཉིད་པོ་ད་དེ་རིང་ག་ཤ་ད་ཟ་དེ་ནོག་ལེ། ང་དང་ནང་པ་སངས་རྒྱས་པའི་ཆོས་ཀུན་ནི་ནང་ནས་ད་པས་ཁོ་རང་ཚང་མའི་སང་ཁག་ཅན་འདུག་ག་ལེ། དག་ས་ང་དང་དཔེར་ན་ཁ་འདོན་ལ་མཛད་མཁན་ནི་ཤེས་རབ་སྙིང་པོ་ཡིན་ནའང་འདྲ། རྡོ་རྗེ་གཅོད་པ་ཡིན་ནའང་འདྲ། དེ་ནས་ང་དང་ཆོས་སིལ་ལ་ཡ་དགེ་འདུན་ཀུན་འབོད་ད་མཛད་དེ་ང་དང་ཆོས་སིལ་བཅུག་ག་མཛད་མཁན་ནི་ཀ་ཆོས་པོ་ང་དང་རྒྱས་འབྲིང་བསྡུས་གསུམ། འབུམ་ཡིན་འགྲོ། ཉི་ཁྲི་ཡིན་འགྲོ། བརྒྱད་སྟོང་པ་ཡིན་འགྲོ། ད་དེ་ཚང་མའི་དོན་དག་ཏོག་ཏོག་པོ་ཧ། ད་ང་དང་པའི་སྙིང་ཁུ་ཙོགས་པོ། སྟོང་པ་ཉིད་པོ་ཡིན་ཀྱག་ལེ། ད་དེ་ཚང་མའི་ཤ་ཅེས་པོ་ད་སྟོང་པ་ཉིད་པོ་ཤ་ད་ཟ་ད་ཀྱག་ལེ། ད་དེ་ཙོགས་སེ་ད་སྟོང་པ་ཉིད་ཞུ་མཁན་པའི་ཁག་ཅན་ཀ་བོ་ང་དང་ཡུམ་རྒྱས་འབྲིང་བསྡུས་གསུམ་པའི་དོན་དག་པོའང་དེ་བོ་ཡིན་ཀྱག་ཤ་ཅེས་སི་དོན་ཤ་ཅེས་སི་ཅ་ལག་པོའང་དེ་བོ་ཡིན་ཀྱག་རྡོ་རྗེ་གཅོད་པའི་བསྟན་ཅེས་སི་ཅ་ལག་པོའང་དེ་བོ་ཡིན་ཀྱག་ཤེས་རབ་སྙིང་པོའི་བསྟན་ཅེས་སི་ཅ་ལག་པོ་དེ་ད་དེ་སྟོང་པ་ཉིད་ཞུ་མཁན་པོ་ད་དེ་རིང་ཡིན་ཀ་ནས་ཤ་ད་ནོག་ལེ། ད་ང་དང་དེ་རིང་ངས་ཞུ་ཚུལ་བོ་ད་གྲྭ་པ་ཞིག་གི་ཡང་གྲྭ་པ་ཞིག་ག་དེ་ཟུག་ཞིག་ག་ཞུ་བ་ཙོགས་ཤིག་ག་མ་ན་ལ། དེ་ནས་ངས་དེ་ལས་དང་པོ་བ་དེ་ནང་ནས་ཡང་ད་ཅིག་ལ་དྭགས་ལ་བཞུགས་སོད་ཀ་ནས་ལ་དྭགས་སི་དེ་སྒམ་ཡུལ་ཀུན་ན་བཞུགས་སོད་ཀ་ནས་ཨ་བི་ལེ་མེ་མེ་ལེ་ཨ་མ་ལེ་ཨ་བ་ལེ་ཀུན་ན་ ཅིག་ཉན་ན་མཉམ་པོ་ད་དེ་ཀུན་ན་ཅིག་ཕན་ན་བསམ་ཅིག་ད་དེ་ཀུན་ན་ཨི་ཟུག་ཞིག་ད་པི་ཞིག་ཕན་ན་ས་སེམས་མེད་ན་ཅིག་ད་པི་ཞིག་ཡིན་ན་ཡང་སེམས་མེད་ན་འཁོར་ཅེས་ཤིག་ཡོང་ན་བསམ་པའི་དེ་ཟུག་རེ་བ་ཞིག་མཉམ་པོ་ཡང་སླ་མོ་ཞིག་བཅོས་ཏེ་ཤད་ཅེས་སི་ངས་བརྩོན་འགྲུས་བཅོས། ད་ཨི་ཅི་དང་ནས་ཡ་ཅིག་སྟོང་པ་ཉིད་ཞུ་མཁན་པོ་མ་ནས་ཧ་གོ་ཅེས་ལ་མ་ནས་དཀགས་པོ་ཞིག་ནང་དེ་ནས་ཤད་མཁན་ལ་ཤད་ཅེས་ལ་དཀགས་པོ་ཧ་གོ་མཁན་ལ་ཧ་གོ་ཅེས་ལ་མ་ ནས་དཀགས་པོ་ཡོད་མཁན་ནི་ཅ་ལག་ཅིག་བདེན་པ་རང་ཡིན་ནོག་ད་དེའུ་མ་ཤེས་ས་ན་མཉམ་པོ་དེ་དེའུ་པེད་ཁོ་རང་མགོ་ལོག་ཅིག་གོས་ཏེ་ཨི་ཟུག་ཞིག་གོས་ཏེ་དེ་ནས་ཡང་ཨི་ཟུག་ཞིག་མགོ་ལོག་ཅིག་གོས་ཏེ་དེ་ནས་དེའུ་འགྲིག་མི་རུག་ཡོ་ཡིན་ཅེས་མི་རག་ཨ་ཟུག་མི་རག་ཨི་ཟུག་མི་རག་ཟེར་ཏེ་ཨི་བ་ཡང་ཅིག་ད་དེའུ་སངས་རྒྱས་སི་ཁྲིག་ཅིག་གསུངས་ཏེ་ཡིན་ཅེས་མི་རག་དེའུ་ནོར་ཏེ་མ་ན་ཡི་ཅིག་མ་ན་ཡི་ད་བདེན་པ་མ་ཞིག་ཡིན་ཅེས་མི་རག་དེ་ཟུག་ཞིག་བསམ་ན་བདེན་པ་ཁོ་རང་ཉེས་པའང་མ་ན་ཆེན་མོ་ཡོད་མཁན་ཅིག་ཡིན་ནོག་སོང་པ་སང་ ཤད་མཁན་ཅིག་ཡང་བདེན་པ་ཁོ་རང་ཅིག་ནོར་ཏེ་རུ་མི་འདུག། ཤད་ཉན་མཁན་པོ་དེ་ཉན་ཅེས་ལ་ཉན་ཅེས་སི་ད་གྲ་སྒྲིག་ཙོགས་ཤིག་སོང་སྟེ་མེད་ན། དེ་ནི་ཤད་མཁན་པོའི་ཤད་ནང་ཅིག་ཉེས་པ་ཡོང་ཅེས་ཤིག། འོ་དེ་ཟུག་ཞིག་ཡིན་ཀྱག་ད། ད་ཡིན་ནའང་ད་དེ་རིང་ངས་ལ་མོ་ཞིག་བཅོས་ཏེ་ཅིག་ཚང་མའི་ཅིག་སེམས་མི་ནང་ད་པིག་ཞིག་བབ་ཅེས་ཤིག་ཙོགས་ཤིག་ངས་རེ་བ་བཅོས་ཏེ། ད་ལ་མོ་ཞིག་གི་ཚུལ་ལ་ཅིག་ཞུ་ཅེས་སི་བརྩོན་འགྲུས་བཅོས་ཡིན་ཟེར་ཏེ་ཞུ་ཅེས་སི་ཚང་མ་ལ་ཞུ་ལེ། ད་དེ་བས་སང་ང་ལ་ད་ཁ་ང་ལ་ཁ་ཐོག་ཡོད་ཆོག་ཁ་ར་ང་ལ་ཁ་ཐོག་ཡ་ད་ང་ལ་ཚིག་ཁོ་རང་པོ་ ནང་སྦྱར་ཏེ་ཞུ་ན། ཧ། དེ་ནས་ཡང་ཁོ་རང་ང་ལ་ནི་ཁ་ཐོག་ནས་ཅིག་ཞུས་ན་ཡང་ཐོ་རེ་ཡང་སྟིང་པོ་ནས་ཚིག་ནང་སྦྱར་ཏེ་ཡང་དེ་ཀུན་མ་ཞུ་རང་ཞུ་ཙོགས་ཤ་ཆ་རག། སོང་བ་སང་དེ་བས་ཡང་ཡང་ལྡབ་ཙོགས་ཤིག་ལྡབ་སྟེ་ཞུ་མཁན་ཙོགས་ཤིག་ཤ་ཆ་རག། ཡང་ན་ད་ཅིག་ཆ་ན་ལྡབ་སྟེ་ཞུས་ན་ཅིག་ཕན་ཐོགས་ཤིག་ཆ་ཡོད་ན་ཡ་ཨི་ཟུག་ཞུས་དང་། ད་ང་ཏང་ཨི་ཟུག་གི་ནོག་པ་ང་ཏང་སྟོང་པ་ཉིད་ཞུ་མཁན་པོ། ཡང་ཕྱོགས་པ་ཅི་ཟུག་ཞིག་བཤད་ན་ང་ཏང་སེམས་མི་ནང་ང་ཏི་སེམས་པོའི་ཅ་ལག་ཅི་ཞིག་བསམ་ནང་ཀ་ཟུག་ཞིག་མཐོང་ནང་ད་ང་ཏང་རྒྱུན་མང་མང་པོ་ཞིག་ནས་བསམ་པ་བཏང་ན་ང་ཏི་སེམས་ནས་བསམ་མཁན་མ་ནས་མང་པོ་ཞིག་བདེན་པ་མ་ནས་མེད་དེ་ནོག་ལེ། དཔེར་ན་ཆ་བཞག་ན། མི་ང་ཏི་སེམས་ནས་ཅ་ལག་ཀ་ཟུག་ཞིག་བསམ་ན་ངན་མ་སྒོམས་ང་ལ་ངན་མ་མང་པོ་ཞིག་སྒོམས་ཏེ་ཡོད་ན་དེ་ཟུག་ཞིག་མ་བསམ་མཁན་ཙོགས་ཤིག་འདུག་ག་ལེ། ཡང་ན་ང་ལ་རང་རང་བག་ཆགས་ཤིག་ཙོགས་ཤིག་ཀ་ཟུག་ཞིག་བོར་ཏེ་ན་དེ་བས་ཆོག་ག་མ་བསམ་མཁན་ཅིག་འདུག་ག་ལེ། ད་མི་ནང་མི་ཐུག་ས་ནས་ནང་ཨོ་ད་ཉེ་རང་ང་ལ་ཨོ་ད་ཨི་མི་བའི་ཟད་ཁོའི་མི་གདོང་ཟད་པོ་ཙོགས། པའི་སློབ་སྦྱོང་མ་ནས་དྲག་པོ་ཡོད་མཁན་མང་པོ་མཐོང་སྟེ་ཡོད་ན། ད་སྟིང་ནས་སློབ་སྦྱོང་ང་ལ་ད་སློབ་སྦྱོང་ཨི་ཟུག་ཞིག་དགོན་ཏེ་ཨི་ཟུག་ཞིག་གདོང་ཟད་ཨི་ཟུག་ཞིག་ཡོད་ན་ད་དེ་མི་ཀུན་སློབ་སྦྱོང་དྲག་པོ་ཡོང་འདུག་ག་ལ་བསམ་པའི་རང་སེམས་མི་ནང་བསམ་སྟེ་ཡོད་ན། དེ་ནས་སྟིང་ནས་རང་མི་ཞིག་ད་དེ་ཙོགས་སེ་གདོང་ཟད་ཙོགས་ཡོད་མཁན་ནས་མི་ཞིག་ཅིག་མཐོང་བ་ན་ཉེ་པོ། ཨོ་ཨི་བོ་ཡང་སློབ་སྦྱོང་མ་ནས་དྲག་པོ་ཞིག་ཡོད་ཅེས་འདུག་ག་ལ་བསམ་པའི་སེམས་མི་ནང་ནས་རང་བསམ་ཅེས་ཤིག་ཡོང་འདུག་ག་ལེ། ད་བདེན་པ་ཨི་མི་བོ་སློབ་སྦྱོང་ན་དྲག་པོ་ཡོད་དེ་ནོ་མེད་དེ་ནོ་ཟེར་ན་ད་ཁོ་བདེན་པ་མེད་མཁན་ཅིག་ཡང་ཡིན་འགྲོ། ད་ཡིན་ན་རང་རང་ང་ལ་དེ་ཙོགས་སེ་སྒོམས་སེ་ད་སང་ཨི་ཙོགས་སེ་ཨི་ཟུག་ཞིག་ཡོང་ན་ཨི་ཟུག་ཞིག་ཡོང་འདུག་ག་ལ་བསམ་སྟེ་ཅིག་སེམས་མི་ནང་ཅིག་སྒོམས་ཏེ་དེ་ཟུག་ཞིག་ང་ལ་ཅིག་མཐོང་ངོམ་ཙོགས་ཤིག་ཡོད་པ་སང་དེ་ནས་སྟིང་ནས་ཅ་ལག་ཀ་ཟུག་ཞིག་ཐོན་ན་དེ་ཟུག་ཞིག་མཐོང་ཆ་རེ་བ་ལེ། ད་དེ་བོ་བདེན་པ་མེད་ནའང་ཁོ་སློབ་སྦྱོང་མེད་ནའང་སློབ་སྦྱོང་དྲག་པོ་ཡོད་མཁན་ཙོགས་ཤིག་མཐོང་ཆ་རེ་བ་ལེ། འོ་དེ་ན་འུ་ཙོགས་ལ་ང་ཏང་འདོད་ཆགས་ཟེར་མཁན་པོ། རང་རང་ང་ལ་ཅིག་ཁྲིག་ཞིག་ཚོར་ན་བདེ་མོ་ཞིག་ཚོར་ན་རྒྱལ་ལ་ཞིག་ཚོར་ན་དེ་ཟུག་ཞིག་ཚོར་ན་དེ་ནས་མེ་ཁོ་རང་ཐེབས་ཅིག་མ་ནས་བདེ་མོ་ཚོར་མཁན་རྒྱལ་ལ་ཚོར་མཁན་ཨི་ཟུག་ཚོར་དྲག་པོ་ཚོར་མཁན་ཅིག་དེ་ཟུག་ཞིག་ཡང་ཚོར་དེ་པ་ཅ་ལག་ཅི་ཞིག་བདེ་མོ་ཚོར་ན་ཡང་ ད་པེ་ཅ་ལག་པོ་མ་བདེ་མོ་འདུག་ག་སོང་དེ་མ་ནས་ཀ་ཟུག་ཅིག་ཚད་ཅིག་ཡོད་དེ་ཚད་ལས་བརྒལ་ཏེ་མ་བདེ་མོ་ཚོར་ཅེས་ཤིག་ནང་། ཡང་ཅིག་ཧྲོ་ཡོང་ན་པེ་ཧ་ལས་པེ་མ་ནས་བཙོག་པོ་ཚོར་མཁན་ཞིག། མི་ཁ་ཅིག་ག་པེ་སེམས་ནས་པེ་བཙོག་པོ་ར་ཞིག་བཙོག་པོ་ཅི་པེ་བཙོག་པོ་ཚོར་ར་པ་ཅི་ཁོས་ཅི་སོང་ཀྱག་ཅི་བཅོས་ཀྱག་ཟེར་ན་ཡང་དེ་ཚོ་ཞིག་མ་ནས་མང་པོ་ཞིག་ཟེར་རྒྱུ་མེད་མཁན་ཞིག་ཏུ། དེ་ཁོས་ཨི་ཟུག་ཅོས་ཀྱག་པ་ཟེར་ན་ཨི་ཟུག་ཅོས་ཀྱག་པ་ཁོས་མ་ནས་ལ་ཨ་མི་ཡོང་ཅོས་ཀྱག་པ་དེ་ནི་ཁྱོད་རང་ཨ་མི་བ་བཙོག་པོ་དེ་ཙམ་ཞིག་ཚོར་ར་མི་རུག་ཨི་བ་ཅི་པེ་ཚོར་ར་རག་ཟེར་ན། དེ་ནི་ཚོར་ར་རག་པ་ཁོས་ཨི་ཟུག་ཅོས་ཏེ་ནོག་ཟེར་ཅེས་ཞིག་མ་ནས་ཡང་རྒྱུ་མཚན་མ་ནས་མང་པོ་མེད་ད་ལ་བཙོག་པོ་ཚོར་མཁན་ཞིག། སོང་པ་སང་ཨི་སེམས་མེད་ང་ཏི་སེམས་ཁོང་ཁྲོ་ཡིན་འགྲོ་འདོད་ཆགས་ཡིན་འགྲོ་ཡན་པའི་ཁོ་རང་ཡང་ཕྲག་དོག་ཡིན་འགྲོ་དེ་ཚོ་མ་ནས་མང་པོ་ཞིག་གི་མཐོང་ཚུལ་བོ་ཁོ་རང་ཅིག་མཐོང་ཚུལ་བོ་ བདེན་པ་མ་ནས་མེད་མཁན་ངོ་མ་མ་ནས་མེད་མཁན་ཅིག་ག་མ་ནས་ཐེབས་ཅིག་སེམས་མེད་ཅིག་ཤོག་པ་ཙོགས་ཞིག་བཏགས་ཏེ་དེ་ཟུག་ཞིག་མཐོང་མཁན་ཙོགས་ཞིག་ཡོང་ཨ་ཀྱག་ལེ། སོང་པ་སང་ང་ཏི་སེམས་ནས་བསམ་མཁན་ཞིག་ཙོགས་ལ་ང་ཏི་སེམས་ནས་མཐོང་ཚུལ་ཞིག་ཙོགས་ལ་མཐོང་མཁན་ཞིག་ཙོགས་པ་མ་ནས་ཡོང་བ་མེད་ཀྱག། དེ་མ་ཡོང་མཁན་ནི་སེམས་ཀུན་ད་ང་ཏང་ད་ཕ་སུ་ ཕ་སུ་མི་ཕལ་པ་ཞིག་གི་སེམས་མི་ནང་དེ་ཟུག་ཞིག་མ་ནས་ཡོང་བ་མེད་ཀྱག་ལེ། འདུག་ག། དེ་མ་ནས་མ་ཡོངས་པ་སང་དེ་ནས་དེ་བས་བཞག་སྟེ་དེ་ནས་ང་ཏང་དེ་ཁོ་རང་ཅིག་ཉོན་མོངས་སྐྱེ་ཅེས་དེ་བས་ཉོན་མོངས་སྐྱེས་ཏེ་དེ་ནས་ང་ཏང་ལས་ངན་པ་བསགས་ཅེས་དེ་བས་ན་འཁོར་བའི་ནང་ནས་ཡང་ཡང་འཁོར་ཅེས་དེ་ཟུག་ཡོང་ཀྱག་ལེ། སོང་པ་སང་ད་དངོས་པོའི་གནས་ལུགས་པོ་མ་ནས་མཐོང་ཐུབ་པ་མེད་ཀྱག། ད་ཁོ་ཅ་ལག་ཁོ་རང་ཀ་ཟུག་ཞིག་ཡོད་ཀ་ཟུག་ཞིག་མཐོང་དགོས་ཤེས་ཡོད་དེ་མ་ནས་མཐོང་ཐུབ་པ་མེད་ཀྱག་ལེ། འདུག་ག། ཁོ་ཙམ་ཞིག་རྒྱལ་ལ་ཞུ་ཙམ་ཞིག་ཐོབ། དཔེར་ན་ཨ་མ་ཙོགས་ཤིག་ན་རང་རང་ཕྲུ་གུ་རྒྱལ་ལ་ཡོད་བསམ་མེད་ཀྱག། ཁོ་ཙམ་ཞིག་རྒྱལ་ལ་ཡོད་དེ་ཙམ་ཐེབས་ཅིག་རྒྱལ་ལ་ཚོར་ཅེས། མ་ཕྲུ་གུ་ཅིག་ལ་བཙོག་པོ་ཞིག་བཅོས་ནང་མ་ནི་ཐེབས་ཅིག་རྒྱལ་ལ་ཚོར་ཅེས་འདུག་ག་ལེ། དེ་ནས་རང་རང་དེ་ཡང་རང་རང་མ་ཐད་མཁན་ཅིག་རང་རང་དགྲ་ཙོགས་ཤིག་ཡོད་དེ་དགྲ་ཡི་ཕྲུ་གུ་ཙམ་ཞིག་རྒྱལ་ལ་བཅོས་ནང་མ་ནི་བཙོག་པོ་ཞིག་ཚོར་ཏེ་ད་རུང་ཙམ་ཞིག་མ་འགྲིག་མཁན་ཅིག་ཚོར་ཅེས་ཤིག་རང་བཞིན་ནི། འོ་དེ་ཟུག་ཡོང་བ་ཙོགས་ལ་དེ་ནས་ང་ཏང་ཅ་ལག་ག་ཟུག་ཞིག་ཡིན་ན་ཡང་ང་ཏི་སེམས་མ་པེ་སེམས་མེ་བཅོས་ཏེ་ང་ཏང་མཐོང་ཅེས་ཤིག་མ་ནེ་ཅ་ལག་ཁོ་རང་དངོས་པོའི་གནས་ཚུལ་བོ་ག་ཟུག་ཞིག་ཡོད་ཟེར་མཁན་པོ་ང་ཏང་མ་ནེ་མཐོང་བ་མེད་ཀྱག་ལེ། ད་སང་ང་ཏང་དེ་འདོད་ཆགས་དང་ཞེ་སྡང་སྒོ་ནེ་ཁོང་ཁྲོ་ནང་འདོད་ཆགས་དེ་ཟུག་སྒོ་ནེ་ཅ་ལག་ག་ཟུག་ཞིག་མཐོང་བ་དེ་ཙོགས་ཤིག་ག་པེ་སེམས་མེ་མཐོང་ཚུལ་ཞིག་མ་ནེ་ཅ་ལག་ཁོ་རང་དངོས་པོའི་གནས་ཚུལ་བོ་མ་ནེ་ང་ཏང་མཐོང་ཉན་ན་མེད་ཀྱག། ད་ཏེའུ་ང་ཏང་སེམས་མི་ནང་ཡང་མག་ལྡན་གྱི་ཙོགས་ཤིག་ཡ་ཙ་པིག་ཞིག་བོ་ལ་ཛད་དེ་ན་དེ་ནས་ང་ཏང་ཡི་ཚིག་པོ་ཆ་ནེ་ཡང་ཙ་པིག་ཞིག་མ་ཧ་གོ་ན་དེ་ནས་ཡང་དེ་ནས་སི་ཊོ་རི་རིག་ཙོགས་རིག་རུང་ཟིག་ཙོགས་རིག་དེ་ནས་ང་ཏང་ཡང་ང་ཏང་དཔེ་རིག་ཙོགས་རིག་དེ་ནས་ཀ་ཟུག་ཀ་ཟུག་སེམས་མི་ནང་ཤར་ན་དེ་ཟུག་དེ་ཟུག་རིག་ཡང་ཙ་པིག་ཞིག་ཞུ་ན་ཡང་ཙ་པིག་ཞིག་ལ་རིག་ཆ་མེད་ཆ་ཧེ་བསམ་པའི་བསམ་པ་དང་རེ་བ་ཡིན། ད་ཡིན་ན་ཚིག་པོ་བཞི་བའི་ནང་ད་ཅི་ཞུ་ཚུལ་ཟེར་ན་ཇི་ལྟར་སྣང་བ་ཟེར་ཏེ་འདུག་བ་ལེ། ཇི་ལྟར་ཟེར་ན་ཀ་ཙོགས་ལ་ཟེར་ཏེ་ནོག། སོང་བ་ལེ། ཀ་ཙོགས་ལ་སྣང་བ་ཟེར་ན་ང་ཏང་མཐོང་བ་ཧ། ང་ཏི་སེམས་མི་ནང་ཤར་ར་འོ་ཏེ་ནོག་ལེ། ཇི་ལྟར་སྣང་བ་ཟེར་ན་ཀ་ཟུག་སི་ག་ང་ཏི་སེམས་མེད་ན་ཤར་ར་ཟེར་ག་མ་ནོག་ལེ། ཧ། འོ་ཏེ་ཟོ་ལེ། ད་ཀ་ཟུག་ཞིག་ང་ཏི་སེམས་མེད་ན་ཤར་ར་བ་ད་ཅི་ཟེར་ན་ད་ཕྱི་དངོས་པོ་ཀུན་ཧ། ད་ཅི་ཡིན་ནའང་ད་མིག་ནེ་མཐོང་ཅེས་ཤིག་ཡིན་ན་རྣམ་ཅོག་ནེ་ཚོར་ཅེས་ཤིག་ཡིན་ནའང་ད་རི། ཁང་པ་ལྕང་མ་ཡོད་ཚད་པོ་ཚང་མ་འདུག་བ་ལེ། ཏེ་ནེ་ང་ཏེ་པེ་ན་ད་ནང་ལོགས་སེམས་ཡིན་ནའང་ཕི་ལོགས་ཅ་ལག་ཡིན་ནའང་ཅི་ཡིན་ནའང་ཏེ་ཟུག་ཅི་ཞིག་ཡིན་ནའང་ཟེར་ནོག། ཏེ་ཚང་མ་པེ་ཁོ་རང་ཀ་ཟུག་གི་ང་ཏི་ཅིག་སེམས་མེད་ན་ཅིག་ཤར་ར་ད། ཏེ་ཙོགས་ལ་མ་ནེ་མེད་ད་ལ་ཡ། ཁོ་རང་ཁོ་ན་ཀ་ཟུག་ཞིག་ཡ་ང་ཏི་སེམས་མེད་ན་ཤར་ར་ཀྱག་ཟེར་ན་ཕྱི་ཅ་ལག་པོ་ཀ་ཟུག་ཞིག་མཐོང་ནའང་ཅིག་སེམས་མ་མ་ནེ་མ་བལྟས་ན། ཏེ་ཤར་ཀ་ནེ་སེམས་པོ་མ་ནེ་མ་བལྟས་ན། འདུག་བ་ལེ། མ་ནེ་མ་བལྟས་ན་ཅིག་ཅ་ལག་ཁོ་རང་ངོ་ནེ་ཅ་ལག་ཁོ་རང་རྐྱང་པའི་སྒོ་ནེ་ཅིག་ཡོད་ཁན་ཙོགས་ཤིག། འདུག་ག་ལེ། འོ། ཅིག་སེམས་མེད་ན་ཤར་ཁན་པོ་ཅིག་སེམས་མེད་ཅིག་ཅོས་ཏེ་དཔེར་ན་ང་ཏང་ཁོང་ཁྲོ་ཙོགས་ཤིག་ཧྲོ་ཙོགས་ཤིག་ཡིན་ན་ཧྲོ་ཡོང་ཁན་ནི་ཧྲོ་བའི་ང་ཏང་མི་ཞིག་མཐོང་བ་ན་ཧྲོ་བའི་མི་བོ་ཏེ་རྩོག་པོ་ཞིག་མཐོང་བ་ན་ད་ཧྲོ་ཡོང་ཁན་ནི་མི་བོ་ཧྲོ་ཡོང་ས་མི་བོ་ཏེ་རྩོག་པོ་ཞིག་མཐོང་བ་ན་ཏེ་རྩོག་པོ་ཞིག་མཐོང་ཁན་པོ་ཨི་ཧྲོ་བའི་ཅོས་ཏེ་ནོག་མ་ནེ་ང་ཏི་ ཧྲོ་བའི་ཅི་མཐོང་བ་ཀྱག་ཟེར་ན་བདེན་པ་ཁོ་རང་ཏེ་རྩོག་པོ་ཞིག་མཐོང་བ་ཙོགས་ལ་བདེན་པ་ཨང་བ་རྩོག་པོ་ཞིག་ཡོད་ཁན་ཙོགས་ཤིག་མཐོང་བ་ཀྱག་ལེ། ཏེ་རྩོག་པོ་ཞིག་ཡོད་ཁན་པོ་བདེན་པ་ཁོ་རང་ཨ་ངོ་ཅོག་ག་རྩོག་པོ་ཞིག་ག་ཡོད་དེ་མ་ནོག། འོ་ན་ཅི་ནོག་ཟེར་ན་ཧྲོ་ཡོང་ཁན་ནི་སེམས་ཁོ་རང་པོ་མཐོང་ཚུལ་ཞིག་ཙོགས་ཤིག་མ་ནེ་སེམས་ཁོ་རང་པོ་ཅོས་ཏང་ཁན་ཞིག་མ་ནེ་ཁོ་རང་ཏེ་ཙམ་ཞིག་རྩོག་པོ་ཞིག་མ་ནེ་མེད་ཀྱག་ཟེར་ཁན་པོ་དོན་དག་ཏེ་ཟུག་ཤད་དེ་ནོག་ལེ་ད། འདུག་ག། ད་དག་སེ་ཨི་ཀ་དོན་དག་པོ་ཧྲོ་བ་སྦྱར་ཏེ་ཤད་དེ་མ་ནོག་ང་ཏང་ཀ་ཟུག་ག་ཤད་དེ་ནོག་ཟེར་ན་སེམས་མ་ང་ཏང་ཅ་ལག་པོ་ཀ་ཟུག་ཞིག་མཐོང་བ་ན་ཀ་ཟུག་ཞིག་མཐོང་བ་ཀྱག་ཟེར་ན་སེམས་མ་མ་ནེ་མ་བལྟས་ན་ ཁོ་རང་ཅ་ལག་ཁོ་རང་ངོ་ནེ་ཅིག་ཡོད་ཁན་ཞིག་ཙོགས་ཤིག། འདུག་ག་ལེ། སེམས་མ་མ་ནེ་མ་བལྟས་ན་ཅ་ལག་ཁོ་རང་རྐྱང་རྐྱང་པོའི་ཁོ་རང་ཡོད་ཁན་ཙོགས་ཤིག། འདུག་ག་ལེ། འོ་ཅི་ལེ། ཏེ་ཟུག་ཞིག་ཡོད་ཁན་ཙོགས་ཤིག་སེམས་མེད་ན་མཐོང་བ་ཀྱག། ཡིན་ནའང་ཏེ་སེམས་མེད་ན་མཐོང་བ་ཙོགས་ལ་ཏེ་ཟུག་ཞིག་ཡོད་ཁན་ཙོགས་ཤིག་མ་ནོག། ང་ཏང་སེམས་མེད་མཐོང་སྟངས་སེམས་མེད་མཐོང་ཚུལ་ཅིག་ནོག་མ་ནེ་ཅ་ལག་ཁོ་རང་ཏེ་ཟུག་ཞིག་མ་ནེ་མེད་ཀྱག་ཟེར་ཏེ། དཔེར་ན་ང་ཏང་ཆུ་ཟེར་ན་ང་ཏང་པེ་ཁོ་རང་ཡང་ཅིག་སེམས་མ་མ་ནེ་མ་བལྟས་ན་ཁོ་རང་སེམས་མ་ཅིག་མ་ནེ་མ་བལྟས་ན་ཆུ་ཁོ་རང་ཁོ་རང་ངོ་ནེ་ཅིག་ནང་ལོགས་ལ་བུད་ཆ་ཅེས་ཤིག་དང་ནེར་ཆ་ཅེས་ཤིག་དང་རྡོ་བ་ཟེར་ན་ཏེ་ཙམ་ཞིག་ཧྲན་ཏེ་ཙོགས་ཤིག་དང་ཏེ་ཙོགས་ཤིག་མ་ཏེ་སེམས་མེད་ན་ཅིག་མཐོང་ཚུལ་ཞིག་མ་ནེ། སེམས་མ་ཅིག་མ་ནེ་མ་བལྟས་ན་ཁོ་རང་ངོ་ནེ་ཅིག་ཆུ་ཟེར་ད་ཡོག་ག་བུད་ཏང་ཅེས་ཤིག་དང་ནུབ་ཏང་ཅེས་ཤིག་དང་། ཅིག་རྡོ་བ་ཟེར་ན་ཁ་ཐོག་ག་ཅིག་ཁ་ཏེ་ཁ་ཏང་ཅེས་ཤིག་དང་ཆུ་ཟེར་ན་ཁ་ཐོག་ག་མ་ཁ་དང་ང་ཏང་རྐང་པ་ནང་ལོགས་ག་སོང་ཏང་ཅེས་ཙོགས་ཤིག་ཅ་ལག་ཁོ་རང་ངི་ཆ་ནེ་མ་ནེ་མེད་ཀྱག་ཟེར་ཏེ་ཁོ་རང་ཁོ་རང་མ་ནེ་མེད་ཀྱག། སེམས་མེད་ན་ཏེ་ཟུག་ཞིག་བསམས་ཏེ་སེམས་ཏེ་ཟུག་ཞིག་འགྱུར་ཏེ་ནོག་མ་ནེ་ཅ་ལག་ཁོ་རང་ཁོ་རང་ཏེ་ཟུག་ཞིག་མ་ནེ་མེད་ཀྱག་ཟེར་ག་བོ་ཞུས་ཏེ་ནོག་ལེ། སེམས་མ་མ་ནེ་མ་བལྟས་ན། སོང་ང་ལེ། འོ་དེ་རེད། ད་ཏེའུ་ད་ཡང་ད་ཏེའུ་གསལ་པོ་ཞིག་མ་ནེ་མ་ཤད་ན་ཀ་ཟུག་ཙོགས་ཤིག་ནོག་ཟེར་ན། ཁོ་རང་ཅི་ཞིག་ཡིན་ནའང་སེམས་མེད་མཐོང་ཚུལ་ཞིག་ཡིན་ནོག་ཟེར་ཏེ་ཧ། ཅ་ལག་སེམས་མེད་མཐོང་ཚུལ་ཞིག་ག་མ་ནེ་མ་བལྟས་ན་ཅང་གང་མེད་ཀྱག་ཟེར་ཏེ་ནི། སེམས་མེད་སིར་སེམས་མེད་མཐོང་ཚུལ་ཞིག་ཡིན་ཀྱག་ལེ། ད་དཔེར་ན་ཀ་ཟུག་ཞིག་ག་དཔེ་ཆ་བཞག་ཟེར་ན། ད་ཨི་ཟུག་ཡོད་ཀྱག་ལེ། སྔན་མ་ད་ཨི་ཟུག་ཅིག་ད་དེ་རིང་སང་ལོ་30ཞིག་གི་སྔ་ལ་ཡིན་ཀྱག། 1990ཞིག་ག་ཁམས་ཕྱོགས་ཀྱི་ཡུལ་ཞིག་ག་ཧ་ལ་ང་ཏང་བོད་དི་ཁམས་ཟེར་ཁན་ནི་ཁམས་ཕྱོགས་ཀྱི་ཡུལ་ཞིག་ག་དེའི་ནང་ནེ་ཡུལ་རྟའུ་ཟེར་ཁན་ནི་རྟའུ་ཟེར་དུག་ལེ། ཡུལ་ལི་མིང་ཨིན་ནོག་ཁམས་ཕྱོགས་ཀྱི་ཡུལ་རྟའུ་ཟེར་ཁན་ནི་ཡུལ་བོ་ད་1990ཞིག་ན་1990ཞིག་ན་དེ་རིང་ནེ་ལོ་21 22ཞིག་གི་སྔན་ལ་མི་ཞིག་གཉིད་ཏང་སྟེ་ཡོད་ཀྱག་ཟེར་དུག་ལེ། ཏེ་ནེ་མི་ཞིག་ཨ་སམ་བོ་གཉིད་ཏང་སྟེ་ཡོང་ཆོག་ནེ་པེ་ལས་ཆོག་ཁན་མ་ནེ་མང་པོ་ཞིག་ཡོད་དེ་ཀྱག་ཏེ་ནེ་ཨ་བོ་ཆོག་པ་འོ་ཏེ་མི་བོ་ཨ་བོ་ཆོག་པ་གཉིད་ཏང་སྟེ་ཡོད་ཀྱག་ལེ། ཏེ་ནེ་གཉིད་ཏང་སྟེ་ད་ཏེ་མི་བོ་ནམ་རྒྱུན་ནེ་གཉིད་དེ་ན་ཙ་པིག་ཙ་པིག་འགྲུལ་ལ་ཀྱག་ལེ། སོང་། ད་གཉིད་དེ་ན་ད་ང་ད་གཉིད་ལོག་རྒྱབ་སྟེ་ན་གཉིད་དེ་ན་སྤེ་ར་ཏང་ཅེས་སོང་ང་ལ། ད་གཉིད་དེ་ན་ཙ་པིག་ཙ་པིག་འགྲུལ་ལ་ཀྱག་ལེ། གཉིད་དེ་ན་ལངས་སེ་འགྲུལ་ཅེས་སོང་ན་འོ་ཏེ་ཚོ་འགྲུལ་ལ་ཀྱག་ད་ཏེ་ཚོ་གི་འགྲུལ་ཁན་ནི་མི་ཞིག་ཨ་སམ་བོ་ནེ་ད་ཁོ་ལས་ཤིག་ཅོ་ཨིན་ཅིག་གི་ངལ་ཏེ་ཨ་སམ་བོ་ནེ་ཏེ་དུག་སྟེ་ཡོད་ད་ན་ཉམ་པོ་ད་ལས་མི་ཡང་ལས་ཆོག་ཁན་ནི་ཞན་མ་ཚང་མ་ཨིན་བ་ཡོད་ད་ན་ཉམ་པོ་ཁོ་ཨ་བོ་ཆོག་པ་གཉིད་ཏང་སྟེ་དུག་ཁོ་པན་ཅིག་ག་ཅིག་ གཉིད་དེ་ན་ཅིག་ལངས་ཏེ། ཏེ་ནེ་ཨ་སམ་བོ་འགྲུལ་ཏེ་ཆ་ཀྱག་ལེ། ཨ་སམ་བོ་འགྲུལ་ཏེ་ཆ་ན་ཉམ་པོ་ཨ་སམ་བོ་ནེ་ཏེ་ནེ་ང་ཏེ་ཏར་རེ་པོལ་ཡོང་ཅེས་མ་ན་ལེ། ང་ཏ་ཏེ་ཀ་བ་རིག་ལངས་ཏེ་ཡོང་ཅེས་མ་ན་ཏེ་ཏར་ཁྱེར་ལ་ང་ཏེ་ལའིཊ་ཡོང་ཅེས་སི་ཏར་ཁྱེར་ལ་ང་ཏེ་ལའིཊ་རེ་པོལ། འོ་ཏེ་ཟུག་རེ་ལངས་ཏེ་ཡོད་ཀྱག་ད། ཁོ་ཏེ་ཟུག་གི་འགྲུལ་ལིན་འགྲུལ་ལིན་ཅིག་ཏེ་ཏར་རེ་པོལ་ལེ་དུན་ལ་ཅིག་སོང་ཀྱག་ལེ། ཏར་རེ་པོལ་ལེ་དུན་ལ་སོང་སྟེ། ད་ཏར་རེ་ཁ་ཐོག་ག་ང་ཏང་ཁྲིལ་ཏེ་མ་ནེ་ཆ་ཉན་ན་མ་ནོག་པ། ཏེ་མི་བོ་སྲས་ཀ་ཛ་ག་ཙོགས་ལ་ང་ཏི་སྲས་ཀའི་ཀ་ནེ་ཁ་ཐོག་ག་ཛ་ག་ཙོགས་ལ་མ་ནེ་པོལ་ཁོ་རང་ཀ་མ་ནེ་ཨི་ཟུག་གི་མ་ནེ་འགྲུལ་ཏེ་སོང་ཀྱག་ཟེར་དུག་ལེ། མ་ནེ་པོལ་ཁ་ཏང་ཁ་ཐོག་ག་ཡོད་ཁན་ཅིག་ག་ད་གལ་ཅིག་འགྲུལ་ཏེ་ཆ་ན་མ་ནེ་མི་ཞིག་མ་ནེ་འགྲུལ་ཏེ་ཆ་མི་ཉན་ཅེས་སོང་ནོག་པ། ཁོ་གཉིད་དེ་ན་ཏེ་ཟུག་གི་མ་ནེ་མི་ཚང་མ་མཐོང་ས་ཏེ་ཟུག་ཁ་ཐོག་ག་འགྲུལ་ཏང་ཀྱག་ཟེར་དུག་ལེ། ཏེ་འགྲུལ་ཏང་ཉམ་པོ་ད་ཁོ་ཏེ་རྒྱུས་ཡོད་ཁན་གུན་ནི་མི་གུན་ནི་སྤེ་ར་མ་ཏང་། ཀུ་ཅོ་མ་ཏང་། ཀུ་ཅོ་མ་ཏང་། ཀུ་ཅོ་མ་ཏང་ཟེར་ཏེ་ཟེར་ཀྱག། ཅི་ཟེར་ན་གལ་ཏེ་ཁོ་ཏེ་ཟུག་གི་འགྲུལ་ལེན་ཅིག་མ་ནེ་ཨ་སམ་ཁ་ཐུམ་མ་ཐོག་ས་ཅིག་ཙོགས་ཤིག་ཁ་ཐོག་ག་ཅིག་ལེབ་ཨིན་ཅིག་གལ་ཏེ་ཁོ་མི་ཞིག་གི་ཀུ་ཅོ་ཏང་སྟེ་ཁོ་གཉིད་ཚད་ན་ཏེ་ནེ་ཁོ་ཏེ་མ་ནེ་བུད་ཆ་ཀྱག་ད་ཏེ་ཡོག་པ། ཏེ་མ་ནེ་ཀུ་ཅོ་མ་ནེ་མ་ཏང་མ་ཏང་མ་ཏང་ཟེར་ཟེར་ཀྱག་ལེ། མ་ནེ་ཧེ་རན་ཆ་ཅེས་སི་སྤེ་ར་ཞིག་ཨིན་ཀྱག། མ་ནེ་སམ་པ་རྒྱལ་ལ་ཞིག་ཏང་ན་ནང་པའི་ཆོས་སི་ཕྱོགས་ནེ་ལྟ་ན་ཏེ་དེན་པ་ཡོང་ཅེས་ཡོད་ཁན་ནི་ཆ་རག་ཅིག་ཏེ་ཟུག་ཞིག་མ་ནེ་ཡོང་ཅེས་ཨིན་ནོག་ག་སམ་སམ་ཞིག། ག་ཟུག་གི་ཡོང་ཅེས་ཨིན་ཀྱག་ཟེར་ན། དེན་པ་ཏེ་ཟུག་སེམས་ནེ་ཐག་ཅད་དེ་མ་ནེ་ཏེ་བོ་མ་ནེ་འགྲུལ་ཆ་ཅེས་མ་ནེ་ལམ་ཏིང་ཏིང་ཙོགས་ཤིག་ཚོར་ར་ན། ཏེ་ཏེ་གུན་ན་འགྲུལ་ཉན་ན་ཀྱག་ལེ། ཅི་ཟེར་ན་ཁོ་སེམས་མེད་ཅོ་ཏང་ཁན་ཅིག་ཙོགས་ཤིག་མ་ནེ་སེམས་མེད་འོ་བུད་ཆ་ནོག་ག་ལ་སོང་སྟེ་བུད་ཏང་ཅེས་ཤིག་དང་ཨའོ་ཉན་ན་མ་ནོག་ག་ལ་སོང་སྟེ་མི་ཉན་ཅེས་ཙོགས་ཤིག་མ་ནེ་སེམས་མེད་ན་ཐག་ཅད་དེ་མ་ནེ་ཏིང་ཏིང་ཙོགས་ཤིག་ཚོར་ཆ་ན་མ་ནེ་མི་འགྲོ་ཅེས་ཙོགས་ཚོར་ཆ་ན་ཏེ་ཉན་ན་ཀྱག་ལེ། ཏེ་ཟུག་འགྲུལ་ཉན་ན་ཀྱག་ལེ། ང་ཏང་ཨི་ཟུག་སྤེར་ན་ཨི་ཟུག་དུག་མི་རོ། ཅིག་ཆུའི་ཁ་ཐོག་ག་འགྲུལ་ཅེས་གུན་ཙོགས་ཤིག་ཨིན་ན་ཡང་ཆུ་ང་ཏང་ཆུ་འགྲུལ་ཉན་ན་མ་ནོག་པ། ཆུ་ཞིག་ཨིན་ན་པེ་ནང་ལོགས་ལ་ལྡིམས་ཏེ་མ་ནེ་ཆུའི་ཁ་ཐོག་ནེ་འགྲུལ་ཏང་ཅེས་ཤིག་ང་ཏང་ཉན་ན་མ་ནོག་ག་ལེ། ང་ཏང་ཆུ་ག་ཆ་ན་རྐང་པ་ཆུ་ནང་ལ་བུག་ཟེར་ཏེ་བུད་ཆ་ཅེས་ཤིག་མ་ནེ་ཆུའི་ཁ་ཐོག་ག་ཅིག་ལྡིངས་ཏེ་ང་ཏང་འགྲུལ་ཉན་ན་མ་ནོག་ག། ད་འགྲུལ་ཉན་ཁན་ཅིག་ག་འགྲུལ་ཉན་ན་ཚུགས་ལེ། སྤེར་ན་ཨི་ཟུག་གི་ཚུགས། སེམས་ནེ་ཡ་ད་ཆུ་བོ་མ་ནེ་ཧྲན་ཏེ་ཆུ་བོ་ཅིག་ལྟ་ན་ཉམ་པོ་སེམས་ནེ་གོམས་ཏེ་གོམས་ཏེ། ཆུ་བོ་པེ་རྡོ་ཙོགས་ཤིག་ང་ཏི་སེམས་ནེ་གོམས་ན་ཨི་ད་མ་ནེ་ཁ་ཐོག་མ་ནེ་ནེར་ཅེས་མ་ནེ་མེད་ཁན་ནང་ལོགས་ཆ་ཅེས་མ་ནེ་མེད་ཁན། ཆུ་མ་ནེ་ཧྲན་ཏེ་རྡོ་ཙོགས་ཤིག་ཨིན་སམ་སེ་སེམས་ནེ་མང་པོ་གོམས་ཁན་ནི་མི་ཞིག་གི་ཆུའི་ཁ་ཐོག་ནེ་ཡང་འགྲུལ་ཉན་ཅེས་ཤིག་ཡོང་ང་ཀྱག་ལེ། ད་ནང་པའི་ཆོས་སི་ནང་བཤད་ན། ཡང་ཏེའུ་མ་ནེ་ལ་ཆུ་རྐྱལ་ཏང་ཁན་ནི་མི་ཞིག་པ། ཆུ་རྐྱལ་མ་ནེ་ཏང་མ་ཉན་ཁན་ནི་མི་ཞིག་པེ་ཁོ་རང་ཏེ་སེམས་ནང་ཆུའི་ཁ་ཐོག་ག་མ་ནེ་ང་ལྡིང་ཤེས་རག་ག་ལ་སམ་པའི་སེམས་པ་ཞིག་མ་ནེ་མེད་ན་ཏེ་ནེ་མ་ནེ་ཆུ་ནང་པེ་ནེར་ཏེ་ཆ། ཆུ་ནང་ནུབ་སེ་ཆ་ཁན་ཅིག། ཀ་ཡི་ཞག་པོ་མི་བོ་ང་སེམས་ནང་ཁ་ཐོག་ག་ལྡིང་ཤེས་རག་ག་ལ་སམ་སྟེ་སེམས་ནེ་ཏེ་སྤོབས་པ་ཙོགས་ཤིག་ལྡིང་ཅེས་སི་སྤོབས་པ་ཙོགས་ཤིག་ཡོད་ད་ན་ཡང་པོ་ཏེ་ནེ་མགྱོགས་པ་ལྡིང་ཉན་ཁན་ཙོགས་ཤིག་ཏེ་ཚུགས་ཡོང་ང་ཀྱག་ལེ། ཡང་ཏེ་ཟུག་མ་ནེ་ན་ཉི་ལམ་ན་ད་ཏེ་གུན་ནེ་ང་ད་ཅི་ཧ་གོ་རུག་ཟེར་ན་སེམས་མེད། ཅིག་སེམས་མེད་ན་ཆུ་ནང་ལྡིང་མ་ལྡིང་ཏེ་ཁ་ཐོག་ག་ཅིག་ཁ་ཏང་འགྲུལ་ཏེ་ཆ་མ་ཆ་ཟེར་ཙོགས་པོ་ནང་སེམས་མེད། སམ་བློ་ཏང་ཅེས་ཤིག་སེམས་མེད་སམ་ཅེས་ཤིག་དུག་ག་ལེ། སེམས་མེད་ན་ལྟ་ཚུལ་ཅིག་ཏེ་ཅིག་པོ་ཨིན་ནོག། མ་ནེ་དེན་པ་ཁོ་རང་ཨ་ཀ་ཉན་ཅེས་ཤིག་དང་མི་ཉན་ཅེས་ཤིག་མི་ཡོང་མེད་ཀྱག། ང་ད་ཉན་ཅེས་མ་ནོག་སམ་ཁན་གུན་ནང་ཅིག་སེམས་མེད་ལྟ་ཅེས་ཤིག་གི་ཆ་ནེ་ཉན་ན་ཀྱག་ལེ། ཏེའུ་མ་ནེ་ལ་ང་ཏང་ཡང་ད་བོད་ལ་ཨིན་ན་ཏེ་ཟུག་ཞུ་རུག་ཟེར་དུག་ག། ད་ང་ཞིག་རྒན་གུན་ནེ་ཏེ་ཟུག་ཞུ་རུག། ག་ཟུག་ཞུ་རུག་ཟེར་ན། ང་ཏང་ཉི་ལམ་ཨིན་ན་ཡང་ང་ལ། ཉི་ལམ་ཨིན་ན་འགྲུལ་ཁན་ནི་མི་རིགས་ཡོང་མི་རོ་ལེ། ཉི་ལམ་ཨིན་ན་འགྲུལ་ཁན་ནི་མི་གུན། ནམ་རྒྱུན་ནེ་ཏེ་ཁྱི་རིགས་ཡོད་ཀྱག་པ། ད་ཁྱི་རིགས་ད་འབྲོག་པ་འོག་པ་ཨིན་ན་པེ་ཁྱི་རིགས་ཡོང་ཀྱག་པ། ད་ཏེ་ཁྱི་གུན་ནེ་པེ་མུག་སྟེ་ཁྱི་གུན་ནེ་ཐམས་ཏང་ཅེས། པ་ཁོ་རང་མ་ནེ་ཁྱི་གུན་ནེ་སུ་ཡོང་ན་མ་ཤེས་ཁན་ཅིག་ཡོང་ན་ད་མ་ནེ་ཐམས་ཏང་ཅེས་མ་ནེ་མུག་ཏང་ཅེས་ཏེ་ཟུག་རིགས། ཏེ་ཟུག་ཁྱི་རིགས་ཨིན་ན་ཡང་ནམ་རྒྱུན་ནི་མི་ཞིག་ཡོང་ང་ན་ཁོའི་ཐམ་མ་ཀྱག་མུག་ག་ཀྱག་ལེ། ཐག་ཆད་དེ་མུག་ཀྱག་ཐག་ཆད་དེ་ཁོའི་ཐམ་མ་ཀྱག་ད་ཁོ་ཐམ་ས་དེ་ལྡུན་ཅིག་ག་ལེབ་ན། ཡིན་ན་གཉིད་དེ་ན་འགྲུལ་ཁན་ནི་མི་རིགས་ཡོང་མི་ར་ལེ། གཉིད་དེ་ན་ལངས་ཏེ་འགྲུལ་ཁན་ནི་མི། གཉིད་དེ་ན་ལངས་ཏེ་འགྲུལ་ཁན་ནི་མི་གུན་ན་ཁྱི་མ་ནི་མུག་ག་མ་ནོག་ཞུ་རུག་ག། ཁོ་གཉིད་དེ་ན་ལངས་ཏེ་གཉིད་དེ་ན་འགྲུལ་ཁན་ནི་མི་བོ། གཉིད་དེ་ན་འགྲུལ་ལེན་ཡོད་ཁན་ནི་མི་བོ། ཁྱི་ཐམ་ཅེས་དང་ཁྱི་སོ་རྒྱབ་ཅེས་པོ་པད་ཡོང་མ་ནོག་ཟེར་འདུག་ག་ལེ། དེ་ནས་དེའུ་མ་ཚད་ཞུ་ཅེས་ཤིག་ག་ད་དེའུ་མི་ཞིག་ག་མཐོང་སྐྱག་ཟེར་ཏེ་ཞུས་ཏེ་མ་ནི་སྤྱི་བཏང་ནས་ཞུ་ཅེས་ཤིག་ག་ད་ཞུ་ཚུལ་ཙོགས་ཤིག་འདུག་ག་ལེ། ཞུ་ཅེས་ལ་འོ་དེ་གཉིད་དེ་ན་འགྲུལ་ཁན་ནི་མི་བོ། ཅིག་ཆུའི་ནང་ནུབ་པ་མ་ནོག་ཟེར་ཏེ་ཆུ་ཁ་ཐོག་ག་ལྡིང་སྟེ་ཆ་ནོག་ཟེར་ཏེ་ཟེར་ཁན་ནི་སྤེ་ར་དེ་དེ་ཟུག་ཨང་ཟེར་འདུག་ག་ལེ། ད་དེའུ་ཡང་མི་ཞིག་ག་མཐོང་སྟེ་ཚོར་ཏེ་དེ་ཟུག་ཞིག་ཡིན་ནང་ཅི་ཡིན་ནང་ད་ཁོང་ཚ་ཀ་ཟུག་ཞིག་ཡིན་ནང་ཟེར་ཅེས་པོ་ཅི་ཟེར་འདུག་ཟེར་ན། ད་ཅིག་ཆ་ན་ཁྱི་གུན་ནི་མི་མུག་ཅེས་དང་ཁྱི་གུན་ནི་སོ་མི་བཏབ་ཅེས་པོ་ཡང་ན་གཉིད་དེ་ན་འགྲུལ་ཁན་ནི་མི་གུན་ཁྱི་གུན་ནི་མ་མཐོང་ཨ་ཡིན་པིན་ན་ཅི་ཡིན་པིན་ཅི་ཤེས་ཡ་ལེ། ཡིན་ནའང་ཞུ་ཅེས་པོ་ཅི་ཞུ་རུག་ཟེར་ན་ཁྱི་གུན་ནི་མ་ནི་སོ་བཏབ་པ་མ་ནོག་ཞུ། ད་དེ་བདེན་པ་ཁོ་ར་མི་མཐོང་ཁན་ནི་ཞུས་ཏེ་ནོག། ད་དེ་མི་ཁྱི་གུན་ནི་སོའང་བཏབ་པ་མ་ནོག། ཁྱི་གུན་ནི་འོ་དེ་གུན་ན་མུག་གང་མ་ནོག་ཟེར་ཏེ། ད་ཅིག་དེ་ཟུག་ཞིག་ཏན་ཏན་ཡོང་ང་མེད་ད་བསམ་ར་ཀ་བོ་ཟེར་ན། གལ་ཏེ་གཉིད་དེ་ན་འགྲུལ་ཁན་ནི་མི་ཞིག་གི་ཁོ་ཆུ་བོ་ད་ཨི་ཀ་ན་མེད་ས་ཏིང་ཏིང་ཞིག་ཡོད་ཧ་ལ་བསམ་སྟེ་ཁོ་ཆུ་ཁ་ཐོག་ག་འགྲུལ་ན་བདེན་པ་ཁོ་ར་ཆུ་ན་ཅིག་མ་ནུབ་པ་ཆུ་ཁ་ཐོག་ག་ཅིག་ང་དེ་སེ་ཀ་འགྲུལ་ལ་ཙོག་ག་འགྲུལ་ཉན་ན་ནོག་ཟེར་མཁན་པོ་ཏན་ཏན་ཞུ་རུག་ལེ། དེ་ཟུག་འདུག་ག་ལེ། ད་ཡང་དེའུ་མ་ན་ལ་ཁོ་ནང་པའི་ཆོས་ཁོ་རང་ཆ་ནས་བཤད་ན་དེ་ཅིག་ང་ཏང་ཅིག་འདོད་ཆགས་ཧ་ལ་ལེ། བུ་ཚ་བུ་མོ་ཨ་བུ་མོ་བུ་ཚ་ཆགས་པའི་ཆགས་པ་གུན་མེད་མཁན་ཆ་ཅེས་སི་ཕི་ཡ། པེ་ས་འཛམ་གླིང་ཁོ་རང་པེ་ཁོ་རང་ཅིག་རོ་ནང་དེ་ནས་རུས་པ་ནང་དེ་ཟུག་གང་སྟེ་ཡོད་མཁན་སྒོམ་མཁན་དེ་ཟུག་མང་པོ་མང་པོ་སྒོམ་མཁན་ནི་མི་བོའི་བདེན་པ་ཁོ་རང་མཐོང་ང་ནོག་ཟེར་དོ་ལེ། འཛམ་གླིང་ཁོ་རང་དེ་ཟུག་གང་སྟེ་ཡོད་མཁན་མཐོང་ང་ཀྱག་ལེ། ད་དེ་ཟུག་བསམ་མིན་བསམ་མིན་བསམ་མིན་བདེན་པ་བསམ་མིན་འདུག་ན་དེ་ཟུག་ཁོ་རང་མཐོང་ང་ཀྱག་བདེན་པའི་ཁོ་རང་ལེ། ཡང་ང་ཏང་ཆོས་སི་ནང་ནས་ཅི་བཤད་དེ་འདུག་ཀྱག་ཟེར་ན། དཔེར་ན་ང་ཏང་འདོད་པའི་ཁམས། གཟུགས་ཀྱི་ཁམས། གཟུགས་མེད་ཀྱི་ཁམས་ཟེར་ནས་བཤད་དེ་འཇིག། ད་གཟུགས་མེད་ཀྱི་ཁམས་ཟེར་མཁན་པོ་ང་ཏང་ད་དེ་ཨི་མི་ཚེ་ཀ་ནས་གཟུགས་མེད་ཀྱི་ཁམས་མ་སྐྱེ་ཅེས་ཡིན་ན། ད་དེ་རིང་ད་མི་བོ་གལ་ཏེ་དེ་ད་སུ་ཡིན་ནང་ད་དེ་རིང་ཁྱི་ཞིག་ཤི་ན། ད་ཁྱི་བོ་ཅིག་ཤི་ཏེ་ན་འོ་དེ་ཁྱི་བོ་གཟུགས་མེད་དེ་ཁམས་མ་སྐྱེ་ཅེས་ཤིག་གལ་ཏེ་སྐད་དོ་ཡིན་ན། ད་དེ་རིང་ཁྱི་ཤི་ཏེ་ན་ད་དེ་རིང་ནམ་ཤེས་པོ་ལུས་པེ་ན་གཟུགས་པེ་ན་ཉི་མ་གཅིག་གཉིས་གསུམ་ཞིག་ཚག་པ་འདུག་སྲིད་པ་ནོག་ཞུ་རུ་བ་ལེ། དེ་ཕི་ང་ད་རོ་བོ་མེ་ཡ་ཧྲག་ཅེས་པོ་མེད་ཁ་མེད་ཉི་མ་གསུམ་ཚག་པ་ཧྲག་གོ་ས་མ་ནོག་ཉི་མ་བཞི་པ་ལྔ་པ་ཧྲག་ན་ཟུག་འགྲིག་ག་ནོག་ཟེར་ཏེ་ང་ད་ཞུ་གོ་ཤེས་རྒྱུ་མཚན་པོ་དེ་བོ་ཡིན་ཀྱག་དེ་མ་ནེ་ང་ད་སྲོག་ཅིག་ཆད་ཀ་ནེ་ཉེས་པ་ཕོག་པ་ཀྱག་ད་དེ་ཟུག་མ་ནེ་ལ་ད་ཉི་མ་གསུམ་ཞིག་ཚག་པ་འདུག་ག་ཆུ་སོང་ཡ། ད་ཉི་མ་བཞི་ནེ་ཕར་ལ་ད་ཁོ་རང་ཁྱི་ཁོ་ར་སོ་དེ་ཡིན་ནོག་མགྱོགས་པ་མགྱོགས་པ་སྐྱེ་བ་སྟིང་མ་ནེ་ཅེ་ཡིན་ན་མགྱོགས་པ་མགྱོགས་པ་སྐྱེ་བ་ལེན་ན་ཀྱག་ཡང་ཁོ་འདུག་ན་ཁོ་བདུན་ཕྲག་གཅིག་གཉིས་གསུམ་བཞི་ལྔ་དྲུག་བདུན་བརྒྱད་དགུ་ཚག་པ་ཡང་འདུག་ག་འདི་གང་ཡོད་དེ་ཀྱག་ལེ་བར་དོ། ཡང་ཁོ་སོ་དེ་ཡོད་མཁན་ཡོད་མཁན་ཡིན་ན་ཁོ་རང་མགྱོགས་པ་ཉི་མ་བཞི་ལྔ་དྲུག་བདུན་ནེ་ཁོ་རང་ཅིག་སྐྱེ་བ་མགྱོགས་པ་མགྱོགས་པ་ཐོབ་མཁན་ཡོད་མཁན་ཀྱག་ད་གལ་ཏེ་དེ་ཁྱི་བོ་གཟུགས་མེད་ལ་སྐྱེ་བ་ལེན་ཅེས་ཟེར་ན་གཟུགས་མེད་ཁམས་ཟེར་མཁན་པོ་འདུག་ལེ། ད་དག་ས་ང་ཏང་ཡོད་མཁན་པོ་འདོད་པའི་ཁམས། དེ་ནེ་དེ་ཁ་ཐོག་ག་གཟུགས་སི་ཁམས་དེ་ཁ་ཐོག་ག་ཞུ་ནང་ད་ག་ད་དེ་ནེ་ཡང་གསུམ་པའོ་གཟུགས་མེད་ཁམས་ཟེར་ཏེ། ད་གཟུགས་མེད་ཁམས་མ་གལ་ཏེ་སྐྱེ་ཅེས་ཤིག་ཡིན་ན་དེ་ཁྱི་བོ་གྲོངས་ཏེ་གཟུགས་མེད་ཁམས་མ་སྐྱེ་ན་སྐྱེ་ཅེས་ཤིག་ཡིན་ན། ཨི་གཟུགས་པོའི་ནང་ནེ་སེམས་པོ་ཅག་བི་ཡ་ན་མཉམ་པོ་བར་དོ་ཟེར་མི་ལ་ལ་ང་ད་བར་དོ་ཉི་མ་49ཞིག་ཚག་པའང་འདུག་ཅེས་ཡོད་ཀྱག་ཟེར་ག་ནེ་བར་དོ་མ་ནེ་དགོས་ས་མེད་ཀྱག་ད་གཟུགས་མེད་དེ་ཁམས་མ་སྐྱེ་ལ། ད་བར་དོ་མ་ནེ་མ་དགོས་མཁན་ཅིག་ཡིན་པ་སང་ད་ང་ད་དེ་གཟུགས་མེད་ཁམས་མ་སྐྱེ་ཅེས་སི་ཕི་ཡ་ཀ་ཟུག་ཞིག་སྒོམ་དགོས་ས་ཀྱག་ཟེར་ན་ཡིན་ནི་ཨི་སེམས་ཨི་གཟུགས་པོའི་ནང་ནེ་ཅིག་བི་ཡ་ན་མཉམ་པོ་གཟུགས་མེད་ཁམས་མ་ཅབ་སྐྱེ་ཀྱག་ལ་བར་དོ་མ་ནེ་དགོས་ས་མ་ནོག་གཟུགས་མེད་ཁམས་མ། ད་དེ་གཟུགས་མེད་ཁམས་མ་སྐྱེ་ཅེས་སི་ཕི་ཡ་རྒྱུ་ཀ་ཟུག་ས་གོ་ཀྱག་ཟེར་ན་ད་ཁྱི་གུན་ན་ཙེ་བི་ཡོང་ཅེས་ཀག་སྤོ་ཞིག་ནོག་ད་ང་ད་ཞི་གནས་སྒོམ་སྟེ། དེ་ན་ན་ཞི་གནས་ཉེར་བསྡོགས་ཟེར་མཁན་ཡོད་ཀྱག་ད་ཧ་ལ། གཟུགས་མེད་དེ་ཉེར་བསྡོགས་སྒོམ་སྟེ། ད་དེ་རྡོག་རྡོག་བཤད་ན་མ་བཤད་ན་ལ་མོ་ཞིག་བཅོས་ཟེར་ན་ཅི་ནོག་ཟེར་ན་དཔེར་ན་ད་ནམ་མཁའ་མཐའ་ཡི་ཙོགས་ཤིག་ནོག་པ་ད་གཟུགས་མེད་དེ་ན་ནི་ད་གཟུགས་མེད་པ་ད་རྒྱ་གར་ཟེར་ཅེས་མེད་ཀྱག་པ་ས་ས་མ་ནེ་མེད་པ་སང་། གནས་ཙོགས་པོ་བཞི་ཡོད་ཀྱག་ལེ། ནམ་མཁའ་མཐའ་ཡི། རྣམ་ཤེས་མཐའ་ཡས་ཅི་ཡང་མེད་སྲིད་རྩེ་ཟེར་ཅིག་ད་དེ་ཟུག་སེམས་ཀྱི་སྒོམ་སྟེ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 ་གཟུགས་མེད་དེ་སེམས་ཙོགས་ཤིག་ཐོབ་སྟེ། ཉེར་བསྡོགས་ཞུ་ནོག་ཀ་བ་གཟུགས་མེད་དེ་སེམས་ཙོགས་ཤིག་ཐོབ་དགོས་ཤེས་ད་དེ་ཀ་ཟུག་སེམས་ཅིག་ནོག་ཟེར་ན། དེ་སེམས་པོ་ད་ང་ཏང་སྒོམ་ཅེས་ཡོད་དེ་ནོག་ད་དེ་ཟུག་ཀ་ཟུག་སེམས་ཅིག་ནོག་ཟེར་ན་ནམ་མཁའ་མཐའ་ཡས། ནམ་མཁའ་མཐའ་ཡས་ཟེར་ན་བི་ཅ་ལག་ཅི་ཚང་མ་མེད་མཁན་མ་ནེ་སྟོང་སང་ངེ་ནམ་མཁའ་ཙོགས་ཤིག་དེ་ཟུག་མ་ནེ་བསམ་ཚུལ་སྒོམ་སྒོམ་སྒོམ་དེ་ཟུག་སྒོམ་སྟེ་པེད་ཁོ་རང་ཤེས་པ་བ་པེད་སྟོབས་ཤིག་ཙོགས་ཤིག་ནུས་པ་ཞིག་ཙོགས་ཤིག་དེ་ཟུག་ཐོབ་དགོས་ས་ཀྱག་ལེ། ཉེར་བསྡོགས་གྱུར་ཅེས། ཡང་རྣམ་ཤེས་མཐའ་ཡས་ཟེར་ཏེ་པེ་སེམས་ཙོགས་ཤིག་མ་ནེ་སྟོང་སང་ཙོགས་ཤིག་མ་ནེ་ཡང་ཅང་གང་མེད་ཁན་ཕི་ལོག་གོ་ཅ་ལག་པ་ལག་ནང་རྡོ་བ་དང་རི་ནང་ཁང་པ་དང་དེ་ཟུག་མ་ནེ་མེད་ཁན་མ་ནེ་སྟོང་སང་ངེ་པེད་ཁོ་རང་ང་ལ་པེད་ཁོ་རང་ནམ་མཁའ་ཙོགས་སེ་སྟོང་པ་སྒོམ་ཅེས། དེ་ལྟེ་ནེ་རྣམ་ཤེས་ཙོགས་ཤིག་རྣམ་ཤེས་ཟེར་ན་ཤེས་པ། འདུག་ག་ལེ། ནམ་ཤེས་པ། ང་ད་བློ་ཟེར་མི་རོ་ལེ། སེམས། སེམས་ཙོགས་སེ་པེ་སྟོང་སང་སྒོམ་ཅེས། འདུག་ག་ལེ། ཡང་དེ་སང་ཁ་ཐོག་ག་ཡོད་ཁན་ནི་ནས་པོ་སྐྱེ་ཅེས་སི་པེ་པི་ཅི་ཡང་མེད། ཅང་གང་མེད་ཁན་མ་ནེ་ཅང་གང་མེད་ཁན་མེད་ཁན་ཅིག་པེ་སྒོམ་ཅེས། ད་སང་ང་ད་ཡོང་ཅེས་མ་ནེ་ཁག་པོ་ནོ་ལེ། ང་ད་མེ་ཅི་ཞིག་སེམས་མེད་ན་བསམ་ནང་ཅི་ཞིག་སྒོམ་ནང་། ཅིག་ང་ད་གཟུགས་དང་འབྲེལ་བ་ཡོད་ཁན་ཅིག་མ་ནེ་མ་ནེ་གཟུགས་མ་ནེ་མ་ཆོ་ན་ད་ཨི་ཀུན་མ་དེ་ཟུག་སྒོམ་མ་དེ་སྒོམ་སེ་སྒོམ་དུ་མ་གཟུགས་མེད་ཁན་ད་དེ་ཟུག་མང་པོ་སྒོམ་སེ་སྒོམ་སེ་ཅིག་ལོ། པེ། ཅིག་སེམས་མེད་ན་མང་པོ་ཅང་མེད་ཁན་ཅིག་སྟོང་སང་མ་ནེ་ཅང་གང་མེད་ཁན་ཅིག་མང་པོ་སྒོམ་པ་སྒོམ་པ་སྒོམ་པ་ཁོ་རང་སེམས་མེད་ན་ཤ་ར་ཙོགས་ཤིག་ག་གཟུགས་མེད་ལ་ཅིག་སྐྱེ་ཟ་ནེ་ཡང་གཟུགས་མེད་ཟེར་ཁན་མ་ནེ་ཨ་ཙམ་ཞིག་དང་ཐག་རིང་ཞིག་མ་ནེ་ཁོ་རང་ཨི་ཀ་ཀ་མི་སེམས་ཀྲོངས་ཏེ་སེམས་པོ་གཟུགས་པོའི་ནང་པེ་དེ་ནེ་ཀ་གཟུགས་མེད་ཆ་ག་ཀྱག་ལེ། ཅི་བེ་ཆ་ག་ཀྱག་ཟེར་ན་ད་ཨི་ཟུག་ནོ་ཁོ་ད་ལོ་མང་པོ་སྒོམ་སེ་སྒོམ་སེ་སྒོམ་སེ་ཅང་མེད་ཁན་ཅིག་མ་ནེ་སྟོང་པ་ཞིག་དེ་ཟུག་ཞིག་སྒོམ་པ་སང་བདེན་པ་ཁོ་རང་དེའུ། སྟོང་པ་སྟོང་སང་ཙོགས་ཤིག་མ་ནེ་ཆ་ར་ཀྱག་ལེ། དེ་གཟུགས་མེད་ཟེར་ཁན་པོ་དེ་ཟུག་ཞིག་ནོག་མ་ནེ་གཟུགས་ཅང་མཐོང་མེད་ཀྱག་ལེ། དེ་མི་ཡོང་། དེ་མི་ཡོང་གཟུགས་མ་ནེ་མཐོང་མེད་ཀྱག་ད་ཡུ་ཅུ་ད་དེ་བོ་ཅང་སྤེ་ར་ཡང་ཕྱོགས་ཅིག་ཡང་སོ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 ་ཞུ་ཚུལ་ཅིག་ཙོགས་ཤིག་ཡོང་ཅན། ཡིན་ནའང་ད་གཟུགས་མེད་དེ་མི་ཞིག་ག་གཟུགས་མེད་དེ་སེམས་ཞིག་ག་མི་ཕལ་པ་ཞིག་ཡིན་ན་མ་ནེ་གཟུགས་མ་ནེ་ཤར་ཆ་ཞིག་མ་ནེ་ཡོང་མ་ནོག་ཟེར་ཏེ། སྟོང་སང་། མ་ནེ་ཅང་མཐོང་མེད་ཀྱག་ལེ། མ་ནེ་གཟུགས་ཅང་གང་། གཟུགས་སྒྲ་དྲི་རོ་རེག་བྱ་ཅང་གང་མི་མཐོང་ཅེས། འོ་ད་དེ་ཚོ་ཁོ་ལ་མ་ནེ་ཡོང་མ་ནོག་ཟེར་ཏེ། ཁོ་ལ་ཡོང་ང་མེད་ཀྱག་མཐོང་ང་མེད་ཀྱག་ལེ། ད། འོ་དེ་ཙོགས་ཡིན་ཀྱག་ལེ། ད་མེད་ན་སེམས་མེད་ན་མེད་མང་པོ་སྒོམ་སེ་སྒོམ་སེ་སྒོམ་སེ་ཅ་ལག་ཅི་ཞིག་བདེན་པ་ཁོ་རང་ང་ད་ཨི་ཟུག་ཞིག་མ་ནོག་ག་ལ་བསམ་ན། པེ་ཆུ་ཞིག་པེ་ན་ཧྲན་ཏེ་ཙོགས་ཤིག་སྒོམ་ན་ཁོ་ཧྲན་ཏེ་ཙོགས་ཤིག་མཐོང་ང་ཀྱག་ལེ། སོང་ཙང་ཁོང་ཁྲོ་དང་ང་ད་འདོད་ཆགས་སྒོ་ནས་མཐོང་ཚུལ་བའང་ཁོ་རང་བདེན་པ་མ་ནེ་མེན་ཁན་ཅིག་ཁོ་རང་མཐོང་ང་ཀྱག་ལེ། སོང་ཙང་འོ་དེ་ཙོགས་ལ་ཡང་ང་ད་ཅ་ལག་ཀ་ཟུག་ཞིག་ཡིན་ན་ཡང་། ཅིག་སེམས་མེད་མཐོང་ཚུལ་ཅིག་མ་ནེ། སེམས་མེད་མཐོང་ཚུལ་ཅིག་དང་སེམས་མེད་ཨང་བ་ཅིག་བཏགས་ཏེ། ང་ད་མིང་གུན་བཏགས་ཙོགས་ཅིག་སེམས་མེད་བཏགས་ཏེ་མ་ནེ། ང་ད་མི་ཅིག་ག་པདྨ་ཟེར་བཏགས་ཏེ་ཡོད་ན་ཅིག་སེམས་མེད་ཨང་བ་ཙོགས་ཅིག་བཏགས་ཏེ་ནོག་མ་ནེ། ཡུལ་སེམས་མེད་མ་ནེ་ཨང་བ་མ་བཏགས་ག་ཁོ་རང་ཁོ་རང་པདྨ་ཞིག་མ་ནེ་མ་ནོག་ལེ། མི་ཞིག་ཡིན་པ་སང་པདྨ་ཞིག་མ་ནེ་ཡོང་ཅེས་མ་ནེ་མེད་ཀྱག་ག་འོ། འོ་དེ་ཟུག་ཡིན་ནོག་ལེ། ཅིག་མི་ཞིག་དང་པདྨ་ཞིག་ག་ནེ་ཡོང་ཅེས་མ་ནེ་ཡོང་ཅེས་མ་ནེ་མེད་ཀྱག་ཁོ་རང་ཁོ་རང་ངོས་ནེ་པདྨ་ཞིག་མ་ནེ་ཡིན་མ་ནོག་པ། པདྨ་ཞིག་མ་ནེ་ཡོད་མེད་ཀྱག་ག་ནེ། ཡིན་ནའང་སེམས་མེ་མ་ནེ་པདྨ་ཟེར་མཁན་ཞིག་བཏགས་ག་ན་ཉམ་པོ་དེ་ནེ་སེམས་མེ་ན་འོ་དེ་པདྨ་བསམ་ན་ཉམ་པོ་འོ་དེ་བསམ་མཁན་ཞིག་ཡོང་བ་ཙོགས་ལ། ཅ་ལག་ཅི་ཞིག་ཡིན་ན་ཡང་སེམས་མེ་ཨང་བ་ཅིག་བསམ་སྟེ་ཅོ་སྟངས་ཅེས་ཞིག་མ་ནེ། སེམས་མེ་མ་ནེ་མ་ཅོ་ཨ། དེ་ནི་ཅ་ལག་ཁོ་རང་རྐྱང་པ་ཞིག་གི་ཁོ་རང་གཅིག་པའི་ཆ་ནས་མ་ནི་མེད་མཁན་ཅིག་ནོག་ཟེར་ཏེ་ནོག་ལ་ད། ད་དེའོ་ང་དེ་ཧ་གོ་མེད་ཀྱག་ད་སྟོང་པ་ཉིད་ཀྱི་ཁ་ཞུ་མཁན་པོ་དེའོ་ཡིན་ཀྱག་གི། ཅ་ལག་ག་ཟུག་ཞིག་ན་སེམས་མེ་ཅིག་ཅོ་སྟངས་ཅིག་དང་སེམས་མེ་ཨང་བ་ཅིག་ཅོ་མཁན་ཅིག་དང་དེ་ཟུག་ཞིག་མ་ནི། སེམས་མེ་ཅང་མ་ཅོ་ཨ། ཅ་ལག་ཁོ་རང་ཁོ་རང་ཞིག་མ་ནི་མེད་ཀྱག་ཟེར་མཁན་པོ་ནོག་ད་དོ་དོ་བཤད་ན་ཡང་དེ་ཟུག་ཞིག་ག་བསམ་པ་བཏང་ན། བདེན་པ་འདུག་ག་ལེ། ང་ཏང་དཔེར་ན་ད་ང་ཏང་མི་ཞིག་བོར་ཏེ་ཡ་ཨི་བཀྲ་ཤིས་ཟེར་མཁན་པོ་རྒྱལ་ལ་འདུག་ག་ག་ཟུག་འདུག་ག་ཟུག་མི་རུག་ཟེར་ཏེ་ཟེར་ན། མི་རྒྱ་ལ་ཟེར་བཅུག་ན་མི་རྒྱ་སོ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 ་ཟེར་འདུག་ག་ལེ། ཅི་ཟེར་ན་མི་རྒྱ་བས་ཁོ་རང་སོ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 ་མཐོང་བ་ཏེ་ལེ། འདུག་ག། ང་ཏང་དཔེར་ན་ཡང་བཀྲ་ཤིས་ཟེར་མཁན་པོ་པེ་ཁྱོད་རང་པེ་ལྕང་མཁན་ཙོགས་འདུག་ཟེར་ཏེ་པེ་ལྕང་མཁན་ནོ་ཟེར་ན། ཡང་བཀྲ་ཤིས་ཟེར་མཁན་པོ་ཨི་ངོ་ཆོ་མི་རྒྱ་བ་པེ་ལྕང་མཁན་ཀུན་ཟེར་ན། ཡང་ན་པེ་རྐུན་མ་ཀུན་ཟེར་ན། ད་ཨི་མི་རྒྱ་བའི་ནང་ནས་ཁ་ཅིག་ག་སེམས་མེ་ན་ནོ་ད་ནོག་པེ་ཁལ་མོ་ཁོས་ང་དེ་ཟུག་ཟེར་རག་སོ་ཏེ། ཁ་ཅིག་ག་པེ་སེམས་མེ་ན་ནི་ཅང་ཚོར་ར་མ་ནོག། ཁ་ཅིག་གི་དེའོ་ཉམས་ལེན་ཅིག་གི་ཚུལ་ལ་ལྟ་ཏེ་ཧང་ས་མ་ནོག། ཁ་ཅིག་གི་ནི་མ་ནི་ཇུ་ལེ་ཟ་ཙོགས་ཤིག་ཧེ་ལོ་ཟ་ཙོགས་ཤིག་ལྕང་མཁན་ཟ་ན་ནི་པོ་ཀ་ཟ་ཙོགས་ཤིག་དེ་ཟུག་ཞིག་མ་ནི་མ་ཚོར་མཁན་ཅིག་ཨང་ཡོང་ནོག་ལེ། འདུག་ག་སོ་མ་ཙང་། ཅ་ལག་ཨང་བ་ཅིག་ཚོར་ཏེ་ཆ་ནི་འདྲ་ཞིག་ཡིན་ན་ཡང་ཁོ་རང་ག་ཟུག་ཞིག་ཚོར་ར་ཀྱག་ཟེར་ན་མི་སོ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 འི་བསམ་བློ་བཏང་ཕྱོགས་ཅིག་བྱ་ལ། བསམ་བློའི་ཁུར་སྟངས་ཤིག་ཡ། དེ་ཟུག་ཞིག་མ་ནི་ཅ་ལག་ཁོ་རང་ཅིག་བསམ་བློ་ཁུར་སྟངས་མ་ནི་མེད་ན་ཅ་ལག་ཨང་བོ་ཆོ་ཡོད་མཁན་ཅིག་དེ་ཟུག་ཞིག་མ་ནི་མཐོང་བ་མེད་ཀྱག་ལ། དེ་དུ་མ་མཐོང་པ་སང་། ཡང་ཨི་ཟུག་ཞིག་འདུག་ལེ། པེ་ཁོ་རང་ང་ཏང་ཀོ་རེ་གང་ཡ་ཆུ་ཡིན་ན་ཡང་ང་ཏང་མི་གུན་ནི་ཆུ་མཐོང་ནོག། ཡི་དྭགས་གུན་ནི་པེ་ཁོ་རང་རྣག་དང་ཁྲག་དང་དེ་ཟུག་མཐོང་ནོག། ལྷ་གུན་ནི་བདུད་རྩི་མཐོང་ནོག་ཟེར་འདུག་ལེ། སོང་ཙང་ཅིག་ཁོ་ཅ་ལག་ཁོ་རང་ངོས་ནས་དེ་ཟུག་ཞིག་ཡོད་མཁན་ཅིག་མ་ནེ་མ་ནོག། ཅིག་ཤེས་པ་སེམས་མ་ཅིག་མཐོང་ཚུལ་ཅིག་མ་ནེ་ཁོ་རང་ངོས་ནས་དེ་ཟུག་ཞིག་མ་ནེ་མེད་ཀྱག་ཟེར་མཁན་པོ་འོ་དེ་ཟུག་གི་ནོག་ལེ། འདུག་ག། དེ་ནས་ང་ད་དེ་སྐྱིད་པོ་ནང་སྡུག་པོ་ཟེར་ཙོགས་མེད་ན་སྐྱིད་ཀྱང་ཅི་ནང་ཁ་ཅིག་ག་ནི་ག་ལི་ཞིག་འབྱོར་ན་དཔེ་སྐྱིད་པོ། ཁ་ཅིག་ག་ནི་ག་ལི་ཞིག་བཏང་ན་དེ་སྐྱིད་པོ་མེད་མཁན་ཅིག། ད་མ་ནེ་ཨ་བས་མ་ནེ་ངས་ཇ་ཞིག་ཉོས་སེ་བཏང་ཟེར་མཁན་ནི་མི་ཞིག་ག་ཐོ་རེ་ག་ལི་ཞིག་ཉོས་སེ་བཏང་ན་དེ་ནི་སྐྱིད་པོ་མེད་མཁན་ཅིག། ད་ཨ་བས་ང་ཇ་ཞིག་བཏང་ལོ། ད་ག་ལི་ཞིག་མ་ནེ་མ་བཏང་ཟེར་ཏེ་དེ་ནི་སྐྱིད་པོ་མེད་མཁན་ཅིག་ཡོང་འདུག་ཨ་ལེ། ཁ་ཅིག་ག་ནི་ག་ལི་བཏང་ན་དཔེ་སྐྱིད་པོ་མ་ནེ་ཨ་བས་ང་སེ་ཀལ་ཞིག་མ་ནེ་མི་བཏང་ལོ། ད་ག་ལི་བཏང་སོང་མ་སྐྱིད་པོ་ཡོང་མཁན་ཅིག། བཏང་ཅེས་སི་ཅ་ལག་པོ་གཅིག་གཅིག་བཏང་སྟེ་ཡོད་ནའང་མི་ཁ་ཅིག་ག་སྐྱིད་པོ་ཡོང་ཅེས་མི་ཁ་ཅིག་ག་སྡུག་པོ་ཡོང་ཅེས་དེ་ཟུག་ཡོང་འདུག་ག་ལེ། ད་དེ་འོང་པའི་སྐྱིད་པོ་དང་སྡུག་པོ་གོ་ནང་པའི་སེམས་མེ་བཅོས་བཏང་ཅེས་ཤིག། སེམས་མེ་བསམ་བློ་བཏང་ཕྱོགས་ཤིག་ག་མ་ནེ། ཅིག་བདེན་པ་ཁོ་རང་སྐྱིད་པོ་ཞིག་དང་སྡུག་པོ་ཞིག་དང་དེ་ཟུག་ཡོང་ཅེས་ཤིག་མ་ནེ་མི་རུ་བ་ལེ། ཅིག་སེམས་མེ་ན་ཅིག་མ་ནེ་མ་བལྟས་ན་བདེན་པ་སྐྱིད་པོ་སྡུག་པོ་ཡོང་ཅེས་ཤིག་མ་ནེ་མེད་མཁན་ཅིག། སེམས་མེ་ན་སེམས་མ་ཅིག་མ་བལྟས་ན་བདེན་པ་ཁོ་རང་རྒྱལ་ལ་ནང་ཐུ་བ་ཟེར་མཁན་མོ་མ་ནེ་མེད་མཁན་ཅིག། ཅིག་སེམས་མ་ཚོར་སྟངས་ཤིག་གི་ཆ་ནས་རྒྱལ་ལ་ཚོར་ཅེས་དང་ཐུ་བ་ཚོར་ཅེས་དེ་ཟུག་ཞིག་ཡོང་དེ་ལེ། འོ་ད་དེ་ཟུག་ཞིག་ཟེར་ན་ཡང་ད་དེ་ག་ནས་ང་ད་ཨི་བོ་ཧ་གོ་ན་འཇོག་པ་གི་ཅ་ལག་ག་ཟུག་ཞིག་ན་ང་ད་མཐོང་བ་ཙོགས་ཤིག་མ་ནེ་མེད་བསམ་པའི་བསམ་པ་ཞིག་ཡོད། ཅིག་ཅིག་སོང་ཨ་ལེ། གཉིས་ནས་ང་ད་མཐོང་ཅེས་པོ་སེམས་མ་མ་ནེ་མ་བལྟས་ན་ཁོ་ཅ་ལག་ཁོ་རང་ངོ་ན་ཅིག་ཡོད་མཁན་ཙོགས་ཤིག་མཐོང་བ། སེམས་མ་མ་ནེ་མ་བལྟས་ན་ཅ་ལག་ཁོ་རང་ངོ་ན་མ་ནེ་ཅང་ཡོང་མེད་མཁན་ཅིག་ཙོགས་ཤིག་དེ་ཟུག་ཞིག་ཐུ་བ་ཡང་ཅིག་སེམས་མེ་ན་ཅིག་སླེབ་ན་ཡང་ད་བན་ཅིག་སྒྲིག་ཤེས་ཤིག་ནོག་ལེ། ད་མ་ལྟ་ཙོགས་ཤིག་དེ་ཟུག་ཞིག་བོར་ཏེ་ནོག། ད་དེ་ནས་གཉིས་པ་འོ་དུ་བ་ལེ་ཇི་ལྟར་སྣང་བ་ཟེར་ན་ཁོ་ཕི་ལོག་གི་ཅ་ལག་པོ་ག་ཟུག་ཞིག་མཐོང་བ་དེ་ཙོགས་ཤིག་མ་ནེ་མེད་ཀྱག། འོ་ན་ག་ཟུག་ཤོད་ཀྱག་ཟེར་ན་འོ་ན་ག་ཟུག་ཡིན་ནོག་ཟེར་ན་དེ་ནི་བི་ཚོ་རོབ་སེམས་མེ་བཅོས་བཏང་མཁན་ཞིག་ནོག་ཟེར་ཏེ། ང་ད་དཔེར་ན་ཉི་ལམ་མེ་ན་ཡིན་ན་ཉི་ལམ་མེ་ན་ང་ལ་གླང་པོ་ཆེ་མཐོང་བ་ཀྱག། འདུག་ག་ལེ། ཉི་ལམ་མེ་ན་གླང་པོ་ཆེ་མཐོང་མཁན་པོ་ཅིག་སེམས་མེ་གླང་པོ་ཆེ་ཅིག་བཅོས་བཏང་ཟེར་ནོག་མ་ནེ་དེ་བདེན་པ་ཁོ་རང་ཉི་ལ་གླང་པོ་ཆེ་དང་ཉི་ལམ་མེ་ན་དེ་ཁང་པ་ཆུན་པོའི་ན་གླང་པོ་ཆེ་ 50 60 ཞིག་ཤོང་མཁན་ཙོགས་ཤིག་ཡང་མཐོང་ནོག། དེ་བདེན་པ་ཁོ་རང་དེ་ཙོགས་ཤིག་ཤོང་ཅེས་མ་ནེ་མེད་དེ་ནོག་ག་ལེ། འདུག་ག། འོ་དེ་ཙོགས་མི་ལམ་མེ་ན་མཐོང་མཁན། མི་ལམ་མེ་ན་མཐོང་མཁན་ནི་གླང་པོ་ཆེ་སིརཕ་སེམས་མེ་བཅོས་བཏང་མཁན་ཅིག་མ་ནེ་ཨང་ཞག་བདེན་པ་ཁོ་རང་གླང་པོ་ཆེ་ཅིག་མེད་དེ་ནོག་ག་ལེ། ཉི་ལམ་མེ་ན་ང་གླང་པོ་ཆེ་སུ་མེད་མཁན་ཙོགས་ཤིག་མཐོང་མཁན་ནི་མི་བས། བདེན་པ་ཁོ་རང་གླང་པོ་ཆེ་སུ་མེད་དེ་ནོག་ག་མེད་ན་ཁོ་ཉི་ལམ་མེ་ན་བཅོས་བཏང་ཟེར་ནོག་ག་ལེ། འདུག་ག། འོ་དེ་ཙོགས་ང་ད་དཔེར་ན་ཇ་དུ་གར་སྒྱུ་འཕྲུལ་བཏང་རྫུ་འཕྲུལ་མིག་འཕྲུལ་བཏང་མཁན་ནི་མི་གུན་ནི། ཤི་གུ་ཞིག་ཁུ་ཏེ་པེ་ཡང་ཅི་པ་ཞིག་བཅོས་སང་ཅི་པ་ཞིག་ཁུ་ཏེ་ཡང་གཞན་མ་ཞིག་བཅོས་སང་མི་རོ་ལེ། ལག་པི་ཞིག་ཆུན་ཅིག་ནང་ནེ་ཅི་པ་ཕིངས་སང་ཅི་པེ་ཡང་ཅི་དོང་ཅི་དོང་བཅོས་སང་དོ། བདེན་པ་ཁོ་རང་ཅིག་སེམས་མེད་ན་མཐོང་ཚུལ་ཅིག་མིག་ག་མཐོང་ཚུལ་ཅིག་མ་ནེ་བདེན་པ་ཁོ་རང་ཨ་ཀ་ནེ་ཅི་པ་ཅིག་དང་དེ་ཟུག་ཞིག་མེད་དེ་ནོག་ག་ལེ། འོ་དེ་ཙོགས་སེ་ནོག་སེ་དོ་ནོག་ལེ། ང་ད་ཅ་ལག་ཀ་ཟུག་ཞིག་ཅི་ཞིག་ཡིན་ན་ང་ད་མཚན་ལ་མཐོང་མཁན་ནི་ཉི་ལམ་བོ་ཉི་ལམ་ཆུན། ཀོག་ལངས་སེ་ཅི་ཚང་པ་མཐོང་མཁན་བོ་ཉི་ལམ་ཆེན་མོ་ཙོགས་ཤིག་ཡིན་ཀྱག་ལེ། འོ་དེ་ཟུག་ཡིན་ཀྱག། དེ་ཟུག་ཞིག་སེམས་མེད་ན་བོར་ན། ཇི་ལྟར་སྣང་བ་དེ་དག་རང་གི་སེམས་ཟེར་མཁན་བོ་ད་ཅ་ལག་གུན་ཕི་ལོག་ག་ཅ་ལག་གུན་དེ་ཟུག་ཞིག་ནོག་ཟེར་ཏེ་སེམས་མེད་མཐོང་ཚུལ་ཅིག་མ་ནེ་ཅ་ལག་ཁོ་རང་སེམས་མ་མ་ནེ་མ་བལྟས་ན་ཅ་ལག་ཁོ་རང་ངོ་ནེ་ཅིག་མ་ནེ་ཅང་མེད་ཀྱག་ཟེར་ཏེ། འོ་དེ་ཞུས་ཏེ་ནོག། ད་སེམས་ཉིད་གདོད་ནས་སྤྲོས་པའི་མཐའ་དང་བྲལ་ཟེར་དོ་ལེ། སེམས་ཉིད་ཟེར་ན་དེ་ཕི་ལོག་ག་ཅ་ལག་གཅིག་པོ་མ་ན་ལ། སེམས་ཁོ་རང་བོའང་ཟེར་ཏེ་འདུག་བ་ལེ། སེམས་ཉིད་སེམས་ཁོ་རང་བོའང་གདོད་ནས་ཟེར་ན་དེ་སྔན་མ་ནེ་ཡོད་པ་ནེ་ཕར་ལ། དང་པོ་ནེ་མ་ནེ་ཁོ་རང་གྲུབ་པ་ནེ་ཕར་ལ། འདུག་བ་ལེ། སེམས་ཁོ་རང་བོ་ཡོད་པ་ནེ་ཕར་ལ་ཅིག། སྤྲོས་པའི་མཐའ་དང་བྲལ་ཟེར་ན། ད་ཅི་ད་ནི་སྤྲོས་པ་ཟེར་མཁན་བོ་ཆེ་ཟེར་མཁན་བོའི་སྟོན་ཅིག་ཙོགས་ཤིག་ཡིན་མ་ན། སྤྲོས་པ་ཟེར་མཁན་བོ་ཅིག་རྒྱ་ཆེ་རུ་བཏང་ཅེས་ཙོགས་ཤིག། སྤྲོས་པ་ཟེར་ན་དགྱེས་སྤྲོ་དགྱེས་སྤྲོ་ཟེར་མིན་ན་མེད། ད་ནི་སྤྲོས་ཏེ་མ་ནེ་མི་ཁྱེར་ཟེར་མཁན་བོ་དེ་དུས་སྤེ་ར་ཙོགས་ཤིག་ཡིན་ནོག། ད་དེ་འོ་ན་ཅི་ཟེར་དུ་ནོག་ཟེར་ན་སྤྲོས་པ་ཟེར་ན། ཅིག་ངོ་བདེན་པ་ཁོ་རང་ཡ་ལེ། བདེན་པ་ཁོ་རང་དེ་ཟུག་ཞིག་མ་ན་ཡང་ད་ང་རྒྱལ་ལི་ནང་འདྲ་རང་རྒྱལ་ལི་ནང་དེ་ཟུག་ཞིག་གི་དབང་གིས་ཅིག་མ་ནེ་ཅི་དོང་ཞིག་བཅོས་བཏང་མཁན་ཙོགས་ཤིག་འདུག་ག་ལེ། འོ་དེ་བཅོས་བཏང་མཁན་ནི་མཐའ་དང་བྲལ་བ་ནོག། ད་དོ་དོ་བཤད་ན་ཅི་ཟེར་དེ་ནོག་ཟེར་ན། སེམས་མེད་ན་ཤར་ཅེས་ཤིག་སེམས་མེད་ན་མཐོང་ཚུལ་ཅིག་མ་ནེ་སེམས་ཡིན་ན་ཡང་ཁོ་རང་སེམས་ཡིན་ན་ཡང་སེམས་མེད་བཅོས་ཏེ་མ་ནེ། སེམས་ཁོ་རང་ཁོ་རང་སེམས་ཤིག་གི་མ་ནེ་མ་བཅོ་བ་སེམས་ཁོ་རང་ཁོ་རང་རྐྱང་པའི་ཆ་ནེ་མ་ནེ་མེད་ཀྱག་ཟེར་ཏེ་དེའུ་ཞུས་ཏེ་ནོག། སེམས་མེད་བཅོས་བཏང་མཁན་ཅིག་ནོག་མ་ནེ་སེམས་ཁོ་རང་བོའང་དེ་ཟུག་ཞིག་མ་ནེ་མེད་ཀྱག་ཟེར་ཏེ་ནོག་ལེ། ཁོ་རང་ཁོ་རང་ངོ་ནེ་ཅིག་ཡོད་མཁན་ཅིག་མ་ནེ་ཅིག་གཞན་མ་མ་ནེ་བརྟེན་མ་དགོས་ས་ཁོ་རང་ཅིག་ཡོད་མཁན་ཅིག་དེ་ཟུག་ཞིག་མ་ནེ་མེད་ཀྱག་ཟེར་ཏེ་ནོག་ལེ། སྤྲོས་པའི་མཐའ་དང་བྲལ་ཏེ་དེ་ཡོད་མཁན་ནི་མཐའ་བོ་ནང་བྲལ་ཏེ་ནོག་དེ་ཟུག་ཞིག་མེད་ཀྱག་ཟེར་མཁན་བོ་ཞུས་ཏེ་ནོག། དེ་ཉིད་ཤེས་ནས་ད་དེའུ་ཤེས་ཏེ། འདུག་ལ། ཕི་ལོག་ག་ཅ་ལག་ཡིན་ནང་འདྲ། ནང་སེམས་ཡིན་ནང་འདྲ། སེམས་གཞན་མ་ཞིག་ག་མ་བརྟེན་ན་ཁོ་རང་ངོས་ནས་ཅིག་མ་ནེ་མེད་ཀྱག་ཟེར་ཏེ། གཞན་མ་ཞིག་ག་མ་ནེ་མ་བརྟེན་ན་ཁོ་རང་ངོས་ནས་ཅིག་མཐོང་བ་ཙོགས་ཤིག་ཡོད་ཀྱག་ཟེར་ན་དེ་ཙོགས་ཤིག་མ་ནེ་མེད་ཀྱག་ཟེར་མཁན་བོ་ཞིག་དུག་ནོག། དེ་ཉིད་ཤེས་ན་ད་དེ་བོ་ཤེས་ཏེ་ཟེར་དུག་ནོག། གཟུང་བ་དང་འཛིན་པ། གཟུང་བ་ཟེར་ན་ཕི་ལོག་ཅ་ལག་དུག་ག་ལེ། ཅ་ལག། ཡུལ་བོ་ད་ཡུལ་བོ་ཟེར་དུག་ནོག་ཧ། ཅ་ལག་ད་ཅིའི་ནང་དངོས་པོ་ཅི་ཞིག་གི་ནང་། འཛིན་པ་ཟེར་ན་ད་དེ་མཐོང་མཁན་ནི་སེམས་པོ། མཐོང་ཅེས་ཅན་ནི་ཅ་ལག་པོ་ནང་མཐོང་མཁན་ནི་སེམས་པོ་ཟེར་དུག་ནོག་ལེ། དེ་ཉིད་ཤེས་ནས་གཟུང་འཛིན་ཟེར་ན་མཐོང་ཅེས་ཅན་ནི་ཅ་ལག་པོ་ནང་མཐོང་མཁན་ནི་སེམས་པོ་ཟེར་དུག་ནོག། དེའི་མཚན་མ་རྣམས་ཟེར་ན་མཉམ་པོ་གཟུང་འཛིན་གཟུང་འཛིན་གཟུང་བ་དང་འཛིན་པའི་མཚན་མ་རྣམས་ཟེར་ན་གཟུང་བ་དང་འཛིན་པ་གུན་ཀ་ཟུག་ཞིག་གི་མཐོང་མཁན་ཀ་ཟུག་ཞིག་གི་མཐོང་ཚུལ། ཀ་ཟུག་ཞིག་མཐོང་བ་དེ་གུན་ཟེར་དུག་ནོག། ཡིད་ལ་མི་བྱེད་པ་ཟེར་ན། ཅིག་བདེན་པ་ཁོ་རང་མཐོང་མཁན་ནང་བཞིན་པོ་ཨིན་ནོག་མ་སེམས་ཅེས་པོ་ཟེར་དུག་ནོག་ལེ། དེ་ནི་རྒྱལ་སྲས་ལག་ལེན་ཨིན་ཟེར་དུག་ནོག། དེ་ཉིད་ཤེས་ནས་ཟེར་ན། གཟུང་བ་དང་འཛིན་པའི་མཐོང་མཁན་ནི་ཅ་ལག་པོ་ནང་མཐོང་མཁན་ནི་སེམས་པོ་ཉིས་ཀ་ཀ་ཟུག་ཞིག་ག་མཐོང་བ་དེ་མཐོང་ཚུལ། ཀ་ཟུག་ཞིག་ག་མཐོང་བ། མཐོང་བའི་དེའི་ཚུལ་ལ། ཡང་ན་མཐོང་བ་ཙོགས་ལ་བདེན་པ་ཨིན་ནོག་མི་སེམས་ཅེས་པོ་རྒྱལ་སྲས་ལག་ལེན་ནོག། ཅི་ཟེར་ན་དེ་ཟུག་ཞིག་མཐོང་བ་ཙོགས་ལ་ང་ཏང་ཡོང་བ་མེད་ཀྱག་ཟེར་དུག། བདེན་པ་ཁོ་རང་ཡོད་མཁན་པོ་ནི་ང་ཏང་མཐོང་ཐུབ་པ་མེད་ཀྱག་ཟེར་དུག། ད་ང་ཏང་ཁོང་ཁྲོས་ང་ཏང་ཅ་ལག་མཐོང་བ་ཙོགས་ཟེར་ནོག། འདོད་ཆགས་སེ་ང་ཏང་ཅ་ལག་པོའི་པེ་ཐལ་ཏེ་མཐོང་བ་ཙོགས་ཟེར་ནོག། དེ་ན་ཙོགས་ལ་ང་ཏང་སེམས་ཀ་ཟུག་ཞིག་ནང་མ་ནེ་མཐོང་ཐུབ་པ་མེད་ཀྱག་ཟེར་དུག། དུག་ག་ལེ། ཅ་ལག་ཚང་མ་འོ་ན་དེ་ཟུག་མཐོང་ཐུབ་པ་མེད་ན་འོ་ན་ཅ་ལག་གུན་མ་ནེ་མེད་ཀྱག་ཟེར་ན་མེད་དེ་ད་མ་ནོག། དོ་ཀོ་ཅ་ལག་གུན་ཡོད་ཀྱག། ཀ་ཟུག་ཞིག་ག་ཡོད་ཀྱག་ཟེར་ན་སེམས་མི་མཐོང་ཚུལ་ཞིག་གི་ཚུལ་ལ་ཡོད་ཀྱག་མ་ནེ་གཞན་མེད་ཀྱག་ཟེར་དུག་ལེ། འོ་དེ་ཟུག་ཤེས་ནོག། དེ་དེ་ཟུག་གི་བསམ་ཅེས་པོ་དེ་ནི་རྒྱལ་སྲས་ལག་ལེན་ཨིན་ཟེར་གྱི། ད་དེ་རིང་སྟོང་ཉིད་དེ་སྐོར་ལ་རོབ་ཞིག་ང་ཏང་ཅིག་འོ་དེ་ཟུག་ཞིག་ཆ་ན་དེ་ནང་ཐོ་རེ་ནས་ཡང་སྟོང་ཉིད་དེ་སྐོར་ལ་ཡང་སྤེ་ར་ཡོང་ནོག། དེ་དེ་ཟ་ནེ་ཙ་པིག་ཞིག་ས་ལ་ས་ལ་ཆ་ཅེས་སེ་བསམ་པ་ཅིག་དང་རེ་བ་ཅིག་ཨིན། དེ་ཚང་མ་ལ་ཇུ་ལེ། ཐུགས་རྗེ་ཆེ།